ཡ་ཞུ་དེ་ནི་ད་ཡང་ང་ད་ངུན་ཚོགས་ཀ་དེ་ནི་གོང་མ་སྐྱབས་འགྲོ་གུན་ཅི་ཟེར་ནོག་དེ་སོང་པ་སང་ད་སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་རྣམས་ལ་བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི་སྐྱབས་སུ་མཆི་གསུངས་ཀ་ནང་བཞིན་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་ཆོས་དགེ་འདུན་བླ་མ་ཡི་དམ་མཁའ་འགྲོ་གུན་སྐྱབས་ཡུལ་དུ་སྒོམ་མཛད་དེ་དེ་ནི་བདག་དང་མཐའ་ཡས་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ དུས་འདི་ནས་བཟུང་སྟེ་ཇི་སྲིད་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་སུ་གོ་འཕང་མ་ཐོབ་ཚུགས་པ་དེ་ནི་སྐྱབས་ཡུལ་ཁྱེད་རྣམས་ལ་སྐྱབས་བཅོལ་ལ་གསུངས་ཏེ་འོ་ད་དེ་ཚོ་གི་སྐྱབས་འགྲོ་སྒོམ་མཛད། དེ་ནས་ད་སེམས་བསྐྱེད་ལ་བདག་གིས་དགེ་སྦྱོར་བགྱིས་པའི་བསོད་ནམས་ཀྱིས་འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་པར་ཤོག་གསུངས་ཀ་ནང་བཞིན་དེ་ནས་ ད་ངས་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པའི་རྣམ་ཐར་ཉན་པ་ལ་སོགས་པའི་དེ་ནས་དགེ་བའི་རྩ་བ་ཅི་དང་ཅི་ཞིག་བསགས་ས་ཡོད་ན་ཡང་དེ་འོན་སེམས་ཅན་ནི་དོན་དུ་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་གོ་འཕང་ཐོབ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ཡིན་བསམ་པ་ལྟ་བུའི་དེ་ནས་བསམ་པ་རྣམ་པར་དག་པ་ཞིག་བསྐྱེད་ལ་མཛད། བྱང་ཕྱོགས་མུན་པའི་སྨག་རུམ་ན་གངས་ལ་ཉི་མ་ཤར་འདྲ་བ་ཐོས་པ་དགའ་ཞེས་བྱ་བ་ཡིན། སྐྱེས་བུ་དེ་ལ་གསོལ་བ་འདེབས། ད་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་ཁོང་ངི་ཆོས་ཆེད་དུ་དཀའ་བ་སྤྱད་པ་དང་དེ་ནས་ཚོགས་ལ་བརྩོན་འགྲུས་འོ་ད་སྡུག་རུས་དེ་ནས་བཟོད་སྲན་ད་དེ་ཚོགས་ཤིག་ག་ཟུག་ཞིག་མཛད་དེ་ཡིན་ན་ དེ་ཚོགས་ང་ཞ་ཡང་དེ་ཚོགས་ཐུབ་ཅེས་སི་དེ་ནས་བྱིན་གྱིས་བརླབ་པར་མཛད་དུ་གསོལ་ལོ་བསམ་སྟེ་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་གསོལ་བ་ཞིག་བཏབ་པ་མཛད། འོ་དེ་ད་མདང་ནི་རྣམ་ཐར་ནང་ན་ང་ད་ལོ་སྐྱེ་ཚོགས་ཀྱི་འདུག་ཞུ་ན། དེ་ནས་ད་ཁོང་མགུར་ནང་ནས་སྣང་བ་སེམས་ཉིད་ཡིན་པ་ཆ་མེད་དམ། རང་སེམས་སངས་རྒྱས་ཡིན་པ་ཆ་མེད་དམ། སངས་རྒྱས་ཆོས་སྐུ་ཡིན་པ་ཆ་མེད་དམ། ཆོས་སྐུ་ཆོས་ཉིད་ཡིན་པ་ཆ་མེད་དམ། རྟོགས་ན་ཅི་སྣང་སེམས་སུ་འདུས། སེམས་ལ་ཉིན་དང་མཚན་དུ་ལྟོས། སེམས་ལ་བལྟས་པ་མཐོང་བ་མེད། མཐོང་བ་མེད་པའི་ངང་ལ་ཞོག། གསུངས་ཏེ་ད་དེ་མ་དེ་མི་འདུག་ཨ། ད་ཅི་སྣང་བ་ཐམས་ཅད་ལ་ད་ཅི་གཟུགས་མིག་གི་གཟུགས། དེ་ནས་ཚོགས་ལ་རྣམ་ཅོག་གི་སྒྲ། སྣ་ཁུང་གི་དྲི། ལྕེ་སི་རོ། ལུས་སི་དེ་ནས་ཚོར་བ། ད་དེ་ཚོ་མྱོང་ནོག་པ། ད་དེ་ཚོ་སེམས་ལ་ཅི་སྣང་བ་ཐམས་ཅད་གང་དང་སེམས་ཁོ་རང་ཡིན་ནོག་ད་ཚོ། སེམས་ནི་སོ་སོ་ཞིག་མ་ནོག་གསུངས་འདུག་ཨ། དེ་ནས་ཅི་རང་གི་སེམས་ཟེར་མཁན་པོ་ནི་སངས་རྒྱས་རང་ཡིན་ནོག་གསུངས་འདུག་ཨ། རང་སེམས་སངས་རྒྱས་ཡིན་པ་ཆ་མེད་དམ་ཟེར། དེ་ནས་སངས་རྒྱས་ཟེར་མཁན་ནི་ཁོ་ཆོས་སྐུ་རང་ཡིན་ནོག་ཟེར། ད་ང་ད་ཆོས་སྐུ་ལོངས་སྐུ་སྤྲུལ་སྐུ་ཟེར་ཏེ་ང་ད་ཡོད་ཀྱག་པ། དེ་ནང་ཆོས་སྐུ་རང་ཡིན་ནོག་ཟེར། ཆོས་སྐུ་ཟེར་མཁན་ནི་དེ་ནི་ཆོས་ཉིད་ཁོ་རང་ཡིན་ནོག་གསུངས་འདུག་ཨ། ད་ཆོས་ཉིད་ཟེར་ན་གང་ལྟར་ང་ད་མཐའ་བཞི་སྤྲོས་པའི་མཐའ་བརྒྱད་དང་བྲལ་བ་ཟེར། འོ་ད་ཅི་ང་ད་སྟོང་པ་ཉིད་དེ་རང་བཞིན། དེ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་ད་ཚོགས་ཆོས་སྐུ་ཆོས་ཉིད་ཡིན་པ་ཆ་མེད་དམ། ད་རྟོགས་ན་དེ་ནི་ང་ད་ཅི་སྣང་བ་ཐམས་ཅད་སེམས་སུ་འདུས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག་གསུངས་འདུག། རྟོགས་ན་ཅི་སྣང་སེམས་སུ་འདུ་གསུངས་ཏེ། དེ་གསུངས་པ་སང་ད་ཅི་ཅོ་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་ན་ང་ད་ཅི་སྣང་བ་ཐམས་ཅད་སེམས་སུ་འདུས་པ་སང་ད་སེམས་ཁོ་རང་དེ་ནི་ཉིན་དང་མཚན་དུ་དེ་ནི་དབྱེ་བ་མེད་པར་འོ་ང་ད་ཉིན་མཚན་ད་མེད་ད་དེ་ནི་ང་ད་སེམས་ལ་བལྟ་དགོས་ས་ནོག་གསུངས་འདུག། ད་སེམས་ཀྱི་ངོ་བོ་ལ་བལྟ་ཅེས། དེ་ནི་སེམས་རང་བཞིན་སྒོམ་ཅེས། འོ་ད་དེ་ཅོ་དགོས་ས་ནོག་གསུངས་འདུག། ད་སེམས་ལ་ལྟ་ཅིག་ང་ད་ཅང་མཐོང་རྒྱུ་ཞིག་མེད་ཀྱག་གསུངས་འདུག། ད་དེ་ང་ད་མཐོང་རྒྱུ་ཞིག་ཅང་མེད་ཀྱག། ད་མཐོང་བ་མེད་པ་དེ་ནི་ག་དེ་ནི་ང་ད་བོར་དགོས་ས་ནོག་གསུངས་འདུག། ཉམས་ལེན། མཐོང་བ་མེད་པའི་ངང་ལ་ཞོག་གསུངས་ཏེ། འོ་ད་དེ་ཚོགས་སུ་དེ་ནི་ང་ད་གནད་འགག་དེ་མཁྱེན་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་འདུག་ཨ། ད་ཡང་བསྐྱར་ཀུན་མདོར་བསྡུས་ཞུས་ན་ཅི་སྣང་བ་ཐམས་ཅད་སེམས། སེམས་ནི་སངས་རྒྱས། སངས་རྒྱས་ཟེར་མཁན་ནི་ཆོས་སྐུ། ཆོས་སྐུ་ཟེར་མཁན་ནི་ཆོས་ཉིད། འོ་ད་མདོར་བསྡུ་ན་ང་ད་དེ་ཚོགས་སུ་ཆོས་ཉིད་དེ་ང་ད་ཧ་གོ་ན་ནི་ད་ང་ད་ཅི་ཚང་མ་དེ་ནི་ང་ད་སེམས་སུ་འདུས་མཁན་ཅིག། དེ་སོང་པ་སང་ང་ད་སེམས་ཡིན་ད། ངོ་བོ་ལ་བལྟ་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་ཡིན་པ། དེ་ནི་སེམས་ནི་ངོ་བོ་ལ་བལྟ་ཅིག་ང་ད་ཅང་མཐོང་རྒྱུ་མེད། མཐོང་རྒྱུ་མེད་མཁན་ཞིག། ད་གང་ལྟར་ང་ད་མཐོང་རྒྱུ་ཅང་མེད་ཀྱག་ཟེར་ཚུགས་ང་ལ། རྩ་ལ་ཅིག་སེམས་ངོ་བོ་རྩ་ལ་ཅིག་ཅང་ཐོབ་རྒྱུ་ཞིག་མཐོང་རྒྱུ་ཞིག་ཅང་མི་ཚུགས་པ། ད་མཐོང་རྒྱུ་མེད་པ་ཐོབ་རྒྱུ་མེད་པ་དེ་ནས་ངང་ལ་ཞོག་གསུངས་ཏེ་འདུག་ཨ། ད་དེ་ན་ཁོ་རང་ད་ཅིག་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོ་ཟེར་ན་དེ་ན་རྫོགས་པ་ཆེན་པོ་ཟེར་ན་དེ་ན་ཡིན་གྱི་འདུག་དེ་གསུངས་པ་སང་ད་ང་དེ་ཙོགས་སི་གནད་འགག་ཞིག་མཁྱེན་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་འདུག་བསམ། དེ་ནས་ཡང་གནད་འགག་ཅིག་མདང་ཞུས་མཁན་ནང་བཞིན་དེ་ནས། ཅི་གསུངས་ཏེ་འདུག་ཞུ་ན། ད་ང་ད་ཅིག་རྩ་རླུང་ཐིག་ལེ་ཉམས་ལེན་འགྲོ་དེ་ན་ཚོགས་ལ་ཅིག་གཟུངས་སྔགས་བཟླ་ཅེས་གཟུངས་སྔགས་བསགས་ཅེས། ད་ང་ད་དཔེར་ན་མ་ཎི་བགྲང་ཅེས་ཟེར་ཚོགས་བཛྲ་གུ་རུ་བགྲང་ཅེས་ཟེར་ཚོགས་ད་ཅི་དེ་ཚོགས་སུ་ང་ད་གཟུངས་སྔགས་བགྲང་ཅེས་དེ་ན་ཚོགས་ལ། དེ་ནས་ལྷ་ད་སོ་སོ་ལུས་ཏེ་དེ་ནས་ལྷ་བསྐྱེད་དེ་དེ་ནས་ང་ད་བསྐྱེད་རིམ་སྒོམ་མ་ཚོགས་ད། དེ་ན་ཚོགས་ལ་དེ་ནས་ཚངས་པའི་གནས་པ་བཞི་ལ་སོགས་པ་སྒོམ་མ་ཚོགས་ད་དེ་ཚོགས་སུ་དེ་ནས་ཐབས་ཀུན་ཅིག་ཐེག་པ་ཆེན་པོ་འཇུག་ཅེས་སི་ཐབས་ཙམ་ཞིག་མ་གཏོགས། དེ་ནས་དེའི་སྒོ་ནས་དེ་ནས་ང་ད་ཆགས་སྡང་གི་རྩ་བ་དེ་ང་ད་སྤོང་མི་ཐུབ་གསུངས་འདུག་ཨ། ད་ཆགས་སྡང་ང་དང་རྩ་བ་དེ་ང་དང་མ་སྤངས་ན་དེ་ནས་ང་དང་ད་ཐར་པ་དང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་གོ་འཕང་ཟེར་མཁན་པོ་ང་དང་ད་ཐོབ་ཅེས་མེད་པ་སང་། ད་དེ་ཆགས་སྡང་རྩ་བ་དེ་ང་དང་སྤང་ཐུབ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ཅི་འཇུག་དགོས་སོང་ཟེར་ན། སོ་སོ་སེམས་ཡིན། ད་ལྟ་ཅི་གོང་དུ་ཞུས་མཁན་ནང་བཞིན་ནོག་ཆོས་ཐམས་ཅད་སེམས། སེམས་ཁོ་རང་དེ་ནི་ཅིག་སྟོང་པ་ཡིན་པ་ཤེས་དགོས་ས་ནོག། དེའི་ཚོགས་སུ་ང་དང་སེམས་ཁོ་རང་སྟོང་པ་ཡིན་པ་ཤེས་མཁན་ནི་དེ་ནི་དེ་ཚོགས་སུ་རྟོགས་པ་དང་མ་བྲལ་ན་དེ་ནི་ད་ཅིག་དགེ་བ་གཞན་ཚང་མ་དེ་སུ་ན་འདུས་ཏེ་ཀྱག་གསུངས་འདུག། ད་དེ་ག་ཟུག་གསུངས་འདུག་ཟེར་ན་ང་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པས་ གསུངས་མཁན་དེ་མ་ཉིད་ཅིག་མགུར་དེ་མ་ཅིག་སིལ་ན། ལས་ཀྱི་ཕྱག་རྒྱ་བསྒོམ་པ་དང་། རྩ་རླུང་ཐིག་ལེ་བསྒོམ་པ་དང་། སྔགས་བཟླས་པ་དང་ལྷ་བསྒོམ་དང་། ལས་སུ་ཐུན་སྔགས་བཟླ་ཅེས་ལྷ་བསྒོམ་ཅེས། ད་ལས་ཀྱི་ཕྱག་རྒྱ་ཟེར་ན་ང་དང་དེ་ནས་ད་ཅིག་གི་གསང་ཡུམ་ལ་སོགས་པ་བསྟེན་ཏེ་དེ་ནས་ང་དང་ཉམས་ལེན་ཅོ་ཅེས་ཟེར་ཀྱག་པོ་ད་དེ་ཚོགས་དང་དེ་ནས་ཚོགས་ལ་ད་རྩ་རླུང་ཐིག་ལེ་ཉམས་ལེན་ནི་ད་དཔེར་ན་ང་དང་འོ་ནཱ་རོ་ཆོས་དྲུག་གི་ནང་ནས་དེ་ནས་ང་དང་གཏུམ་མོ་བསྒོམ་ཅེས་ཟེར་ཚོགས་དེ་འོན་དང་། དེ་ན་ཚོགས་ལ་དེ་ནས་སྔགས་བཟླ་ཅེས་ད་ང་དང་བསྙེན་པ་བསགས་ཅེས་ས་ལ། འོ་ད་དེ་དང་དེ་ནས་ལྷ་བསྒོམ་ཅེས་ནི་ང་དང་བསྐྱེད་རིམ་ལ་སོགས་པ་བསྒོམ་ཅེས། སྔགས་བཟླས་པ་དང་ལྷ་བསྒོམ་དང་། ཚངས་པའི་གནས་བཞི་བསྒོམ་ལ་སོགས། ད་ཚངས་པའི་གནས་བཞི་བསྒོམ་ལ་སོགས་ཟེར་ན་ང་དང་ད་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་བདེ་བ་དང་བདེ་བའི་རྒྱུ་དང་ལྡན་པར་གྱུར་ཅིག། སྡུག་བསྔལ་དང་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རྒྱུ་དང་བྲལ་བར་གྱུར་ཅིག། སྡུག་བསྔལ་མེད་པའི་བདེ་བ་དང་མི་འབྲལ་བར་གྱུར་ཅིག། བདེ་སྡུག་གི་རྒྱུ་ཞིག་དང་ ཉེ་རིང་དང་བྲལ་བའི་བཏང་སྙོམས་ཆེན་པོ་ལ་ཡོངས་སུ་གནས་པར་གྱུར་ཅིག་ཟེར་ཏེ་ང་དང་ད་དེ་ཚོ་གི་ཚངས་པའི་གནས་པ་བཞི་དེ་ཡ་ཞུ་ན། དེ་ཚོགས་སུ་དེ་ནས་ཚངས་པའི་གནས་པ་བཞི་བསྒོམ་པ་ལ་སོགས་པ། འོ་ད་དེ་ཀུན་ཅི་ཡིན་ཟེར་ན་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་འཇུག་ཐབས་ཙམ་གསུངས་ཏེ་འདུག་ཨ། ཚངས་པའི་གནས་བཞི་བསྒོམ་ལ་སོགས། ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་འཇུག་ཐབས་ཙམ། དེ་རྣམས་ཆེད་དུ་བསྒོམས་པས་ཀྱང་། ཆགས་སྡང་རྩ་བ་མི་སྤོངས་ཀྱི་གསུངས་འདུག་ཨ། ད་དེ་ཀུན་མ་ནི་ཆེད་དུ་གཉེར་ཏེ་ང་དང་དམིགས་བསལ་ཅོས་ཏེ་བསྒོམ་ན་ཡང་ཆགས་སྡང་ཡང་རྩ་བ་དེ་ང་དང་སྤོང་མི་ཐུབ་གསུངས་འདུག་ཨ། དེ་གསུངས་པ་སང་ད་ང་དང་ཅི་འཇུག་དགོས་སོང་ཟེར་ན། སྣང་བ་རང་གི་སེམས་ཉིད་ལ། སེམས་ཉིད་སྟོང་པར་ཤེས་པར་གྱིས། རྟོགས་པ་ཉམས་དང་མ་བྲལ་ན། ཚུལ་ཁྲིམས་ཆོས་སོགས་དགེ་བའི་ཚོགས། ཐམས་ཅད་མ་ལུས་དེ་ལ་ཚང་གསུངས་ཏེ། ད་ཅི་འཇུག་དགོས་སོང་ཟེར་ན་ང་དང་ཅི་སྣང་བ་ཐམས་ཅད་ང་ཡི་སོ་སོའི་སེམས་ཡིན་མཁན་ཤེས་དགོས་ཤེས། སེམས་དེ་ང་དང་སྟོང་པ་ཉིད་དེ་རང་བཞིན་ཡིན་པ་ཤེས་དགོས་ཤེས། དེའི་ཚོགས་སུ་ང་དང་ཡང་སྟོང་པ་ཉིད་དེ་རང་བཞིན་ཡིན་མཁན་དེ་ནི་ཤེས་ཁ་ནའང་ད་གང་ལྟར་རྟོགས་ཁ་ནས་དེའི་ཚོགས་སུ་རྟོགས་པའི་ཉམས་དང་མ་བྲལ་ན་དེ་ནི་ང་དང་ཚུལ་ཁྲིམས་ལ་སོགས་པ་ད་ཚུལ་ཁྲིམས་སྲུང་ཅེས་བཟོད་པ་སྒོམ་ཅེས་བརྩོན་འགྲུས་རྩོམ་ཅེས་ འོ་ཕྱག་ཕུལ་ཅེས་མཆོད་མེ་ཕུལ་ཅེས་ད་གང་ལྟར་ཅི་དགེ་བའི་རྩ་བ་ཅི་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་ཐམས་ཅད་ཁོ་རང་དེ་ནས་ནའང་འདུས་ས་ནོག་གསུངས་འདུག་ཨ། ཚུལ་ཁྲིམས་ཆོས་སོགས་དགེ་བའི་ཚོགས། ཐམས་ཅད་མ་ལུས་དེ་ལ་ཚང་གསུངས་ཏེ། དེ་གསུངས་པ་སང་ང་དང་ད། སེམས་ནི་ཉམས་ལེན་ཅོ་ཅེས། སེམས་ནི་སེམས་དོན་ནི་ཉམས་ལེན་ཨ་ལ་ང་དང་སེམས་ནི་ངོ་བོ་ལྟ་སྟེ་དེ་ནི་ང་དང་སྒོམ་ཉམས་ཅེས་ད་དེ་ཚང་མའི་སང་ཁག་ཅན་དེ་དེ་ཡིན་གྱི་འདུག། འོ་ད་དེ་ཡིན་གྱི་འདུག་ཟེར་ན་གང་ལྟར་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་ཁོང་ལ་དེ་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཏེ་གསུངས་འདུག། ད་སེམས་དོན་ནི་ཉམས་ལེན་དེ་ཅོས་ན་དགེ་བ་གཞན་མ་ཅོས་ནའང་འགྲིག་དང་ཅི་ཟེར་ན་ཚང་མ་དེ་ཟེར་ན་འོ་སེམས་ནི་དེ་ནི་ངོ་བོ་མཐོང་མཁན་ དེ་ཟེར་ན་ཚང་མ་འདུས་ཏེ་ཀྱག་གསུངས་འདུག་ཨ། འོ་ད་དེ་ང་དང་མ་ཁག་ཅན་གྱི་འདུག་བསམ་དེ་ཉིད་ཀྱི་ཚང་མས་ཐུགས་ཀྱི་ལ་བོར་ར་མཛད་ཟེར་ཏེ་ཞུ་བ་ཡིན། འོ་ད་དེ་ཚུགས་པ་ང་དང་གཉའ་ནང་གྲོད་པ་ཕུག་ཏུ་དེ་ནས་སྟོན་པ་ཤཱཀྱ་གུ་ན་དང་། སྟོན་པ་ཤཱཀྱ་གུ་ན་ཁོང་རྗེས་སུ་བཟུང་བའི་སྐོར་དེ་ང་དང་གསུངས་ཏེ་ནོག། ད་དེ་རིང་ང་དང་ཉ་མ་དཔལ་དར་འབུམ་ཟེར་མཁན་དེ་ནི་ཅིག་བུ་མོ་ལོ་གཞོན་ནུ་མ་དེ་ནི་ཅིག་མཁའ་འགྲོའི་མཚན་རྟགས་དང་ལྡན་པ་དེ་ཚོ་ཞིག་ཡོད་ཀྱག། ད་ཉ་མ་དཔལ་དར་འབུམ་ཟེར་ཏེ་ད་ཁོང་དང་མཇལ་བའི་སྐོར་དེ་ང་དང་དེ་རིང་ཞུ་ཤེས་ཟེར་ནོག། ད་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་ཁོང་ བྱང་རྟ་མགོའི་གངས་ལ་དགོན་དུ་སྐྱོད་དེ་དེ་ནས་སྟོན་ཆ་ཅིག་ག་ན་ད་སྟོན་ཁ་དབྱར་ཁ་དགུན་ཁ་སྟོན་ཁ་ཟེར་ཀྱག། སྟོན་ཁ་ཆ་ཅིག་དེ་ནི་ཁོང་ཅུང་གི་ད་ས་སྐྱ་ཅིག་ཀྱག་པ། ཅུང་ཟེར་ས་ད་དེ་ཟེར་དེ་ནི་ཅུང་གི་གད་པ་ལེ་སུམ་ཟེར་ས་དེ་ཡ་ཁོང་སྐྱོད་ཀྱག། དེ་ས་སྐྱ་དེ་སྐྱོད་ཟེར་ནི་དེ་ནི་ད་ཡུལ་པ་འོང་དེ་ཟེར་ནི་ད་སྟོན་ཁ་སོང་པ་སང་ཚང་མས་ཞིང་རྨོ་བཏང་སོང་། ཞིང་རྨོ་བཏང་ཀྱི་ལེན་ཚུགས། དེ་ནི་ཁྱད་པར་དུ་ད་ཞིང་ཆེན་པོ་ཞིག་གོ་བཙུགས། དེའི་ཁ་ཐོག་དེ་མི་མང་པོ་ད་བུ་མོ་གཞོན་ནུ་ལོ་15་ལོན་མཁན་ཞིག་ཡེ་ཤེས་སི་མཁའ་འགྲོའི་མཚན་རྟགས་དང་ལྡན་པ་དེ་ཟུག་ཞིག་གིས་དེ་ནི་མགོ་བཅོས་པས། དེ་ནི་མི་མང་པོ་འོ་དེ་ཀ་ནས་ད་ཞིང་ཆེན་མོ་དེ་ཀ་ནས་འོ་དེ་ནི་ཞིང་རྨོ་བཏང་ཡི་ཀྱི་ལེན་ཚུགས། དེ་ནི་དེ་ཀ་སྐྱོད་དེ་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པས་ད་སྦྱིན་བདག་གུན་ང་དེ་ནི་རྣལ་འབྱོར་པ་ང་དེ་ནི་ཟས་ཅི་ཞིག་སལ་ཟེར་ཏེ་གསུངས་ཀྱག། གསུངས་པ་སང་དེ་ནི་དག་ས་བུ་མོ་གཞོན་ནུ་མ་དེ་ཟེར་མཁའ་འགྲོའི་མཚན་རྟགས་ལྡན་པ་གཞོན་ནུ་མ་དེ་ཟེར། ད་རྣལ་འབྱོར་པ་ཉེ་རང་འོ་ཕ་གི་དེ་ཁང་པའི་སྒོ་ཨ་སྐྱོད་དེ་བཞུགས། ང་དག་ས་ཙེག་ཞིག་དེ་ནི་ལམ་སང་དེ་ཀ་ཡོང་ཡིན་ཟེར་ཏེ་དེ་ནི་དེ་ཁང་པའི་སྒོ་ཨ་ལམ་བཅུག་ཀྱག། ལམ་བཅུག་པ་སང་དེ་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་ཁོང་འོ་ཁང་པ་དེའི་སྒོ་ཨ་སྐྱོད་ཀྱག། སྐྱོད་པ་སང་ཁང་པའི་སྒོ་དེ་ཁོང་རང་ཕྱག་མཁར་དེ་ཙེག་ཞིག་བཙུགས་པ་སང་སྒོ་དེ་བེས་སོང་བ་ཅི་ད། སྒོ་དེ་བེས་སོང་བ་སང་དེ་ནི་དེ་ནང་ཙེག་ཞིག་སྟེང་ནས་དེ་ནང་ནས་ཨ་མ་རྒན་མོ་ཞིག་འཇིགས་ཤིང་གདོང་འཇིགས་ཤིང་ཙོགས་ཤིག་དེ་ཙོགས་ཤིག་ཨ་མ་རྒན་མོ་ཞིག་དེ་ནི་ལག་པ་ཨ་ང་དང་ཐལ་བ་གོག་ཐལ་སྤར་ར་གང་ཁྱེར་ཏེ་ སླེབས་ཀྱག། སླེབས་པ་སང་དེ་ནི་ད་ཨ་མ་རྒན་མོ་དེ་ཟེར་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་འབར་ཀྱག། སྤྲང་པོ་རྣལ་འབྱོར་པ་ཁྱོད་རང་ཀུན་དེ་ནི་དབྱར་རི་དུས་ལ་ནི་དཀར་སྤྲང་ཅོས་འདུག། དེ་ནི་དགུན་ནི་དུས་ལ་ནི་སྐྱུར་སྤྲང་ཅོས་འདུག། ད་ཕལ་ཆེར་དེ་དེ་ཟེར་དེ་མ་ནི་དཀར་སྤྲང་ཟེར་ན་ད་ཕེ་སློང་ཅེས་སོགས། སྐྱུར་སྤྲང་ཟེར་ན་ཆང་སློང་ཅེས་སོགས་ཟེར་དེ་མ་ནི་འོ་ད་དེ་ཚོ་ཡི་སྐྱུར་སྤྲང་ཅོས་འདུག། དེ་ནི་ཁྱོད་རང་ཁྱོད་ཅག་འོ་ན་ད་ཅི་ཟེར་དུས་སང་མི་འདུག། དེ་ནི་ཁྱོད་རང་ངའི་བུ་མོ་དང་ངའི་ཨ་ཚོགས་ང་ཞའི་ནང་ན་མེ་དེ་ནི་ད་ཅིག་གི་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་རྒྱན་ཆ་ཚོགས་རྐུ་ཡིན་བསམ་སྟེ་འོ་མི་མེད་ཟེར་ནས་དེ་ནི་འོ་ཁང་པའི་ནང་འོངས་ཏེ་ཡིན་ན་ཟེར་ཏེ་དེ་ནི་གཟུགས་པོ་ཁྲིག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 ་འདར་རིན་ཅན་དེ་ནི་ལག་པ་ཐལ་ལ་ཅི་ལོ་ང་དང་གོག་ཐལ་སྤ་ར་གང་ཁུར་ཏེ་ཡོད་མཁན་དེ། ད་སྟབས་ཀྱིས་ཅོ་ཙུག། རྗེ་བཙུན་མི་ལ་སྟབས་ཀྱིས་ཅོ་ཙུག། དེ་ནི་དེ་ཚོ་གི་སྟབས་ཀྱིས་ཅོ་ཞིག་མང་པོ་འབར་ཀྱག། འབར་བ་སང་དེ་ནི་ད་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པས་ཨ་མ་རྒན་མོ་དེ་ཅི་གསུངས་ཀྱག་ཞུ་ན། ད་ཨ་མ་རང་གོག་ཐལ་དེ་ང་སྟབས་ཀྱིས་སི་དུས་ཚོད་ཡོང་ཡོང་ཙེག་ཞིག་ཧྲིང་། མགོ་མ་ངའི་ཡི་གླུ་དེ་ཉོན་གསུངས་ཏེ་དེ་ནི་ཨ་ཕྱི་ལ་དོན་དགུ་དང་ལྡན་པའི་མགུར་ཞིག་གསུང་བ་འདུག་ཀྱག་ཡ། ཡར་མཐོ་རིས་ཐར་པའི་བདེ་བ་དང་གཅིག། མར་ངན་སོང་གསུམ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་དང་གཉིས། བར་གར་སྐྱེ་རང་དབང་མེད་པ་དང་གསུམ། གསུམ་དེ་གསུམ་འཛོམས་པའི་དུས་ཚོད་ན། ཨ་ཕྱི་ཆོས་དང་འཁོན་པའི་ཞེ་ནག་མ། ཁྱོད་ལྟ་རྟོག་རང་གི་སེམས་ལ་ཐོངས། བྱེད་ན་དམ་པའི་ལྷ་ཆོས་གྱིས། བསྟེན་ན་མཚན་ལྡན་བླ་མ་བསྟེན། ཁྱོད་དང་པོ་ཁྱིམ་ལ་བཏང་དུས་ན། འདི་འདྲ་མ་ཞིག་ཨེ་བྱུང་སོམས། སྔ་དྲོ་ལྡང་བའི་སྔ་མ་དང་གཅིག། དགོང་མོ་ཉལ་བའི་ཕྱི་མ་དང་གཉིས། ཟིན་པ་མེད་པའི་བྱ་ལས་དང་གསུམ། གསུམ་དེ་གསུམ་འཛོམས་པའི་དུས་ཚོད་ན། ཨ་ཕྱི་གླ་ལྟོ་མེད་པའི་བྲན་ཁོལ་མ། ད་གླ་ལྟོ་ཟེར་ན་ང་དང་གླ་ཅི་ཆ་ང་དང་གླ་བཏང་ཅེས་མ་ན་བེ་ནེ་བེ་ནེ་ཟེར་སོང་། ལྟོ་ནི་ཁར་ཞིག་ད་གླའང་མེད་མཁན་ལྟོའང་མེད་མཁན་ནི་དེ་ནི་ཅིག་གཡོག་མོ། གསུངས་ཏེ་ན། ཨ་ཕྱི་གླ་ལྟོ་མེད་པའི་བྲན་ཁོལ་མ། ཁྱོད་ལྟ་རྟོག་རང་གི་སེམས་ལ་ཐོངས། བྱེད་ན་དམ་པའི་ལྷ་ཆོས་གྱིས། བསྟེན་ན་མཚན་ལྡན་བླ་མ་བསྟེན། དེས་ན་འདི་འདྲ་ཨེ་བྱུང་སོམས། གལ་པོ་ཆེ་ཡི་བཟའ་དཔོན་དང་གཅིག། མེད་ཀྱང་དགོས་པའི་ཁྲལ་བསྡུ་དང་གཉིས། མེད་མི་རུང་གི་བུ་ཚ་དང་གསུམ། གསུམ་དེ་གསུམ་འཛོམས་པའི་དུས་ཚོད་ན། ཨ་ཕྱི་གལ་ཆུང་རང་ལ་དགོས་པའི་སྐལ་དམན་མ། ཁྱོད་ལྟ་རྟོག་རང་གི་སེམས་ལ་ཐོངས། བྱེད་ན་དམ་པའི་ལྷ་ཆོས་གྱིས། བསྟེན་ན་མཚན་ལྡན་བླ་མ་བསྟེན། དེའི་རྗེས་འདི་འདྲ་ཨེ་བྱུང་སོམས། ཐོབ་ན་རྐུ་བའི་རྐུན་མ་དང་གཅིག། མ་ཐོབ་འཕྲོག་པའི་ཇག་པ་དང་གཉིས། ཤི་རྨས་མེད་པའི་འཁྲུག་པ་དང་གསུམ། གསུམ་དེ་གསུམ་འཛོམས་པའི་དུས་ཚོད་ན། ཨ་ཕྱི་དགྲ་ཕུགས་ནས་ལངས་པའི་མི་རིགས་མ། ཁྱོད་ལྟ་རྟོག་རང་གི་སེམས་ལ་ཐོངས། བྱས་ན་དམ་པའི་ལྷ་ཆོས་གྱིས། བསྟེན་ན་མཚན་ལྡན་བླ་མ་བསྟེན། དེའི་རྗེས་འདི་འདྲ་ཨེ་བྱུང་སོམས། མི་ཡི་བུ་མོ་ངོ་འཛིན་དང་གཅིག། རང་གི་བུ་ཚའི་ཚིག་ཕོག་དང་གཉིས། ཚ་ཡུག་མང་པོའི་ཅོ་ལོ་དང་གསུམ། གསུམ་དེ་གསུམ་འཛོམས་པའི་དུས་ཚོད་ན། ཨ་ཕྱི་བཟོད་པ་སྒོམ་པའི་སྣ་ཐིག་ཅན། ཁྱོད་ལྟ་རྟོག་རང་གི་སེམས་ལ་ཐོངས། ད་ཁྱོད་ལྟ་རྟོག་རང་གི་སེམས་ཏེ་འོན་ཅི་ཟེར་ན་ཁྱོད་རང་བརྟག་དཔྱད་ཅོ་ཅེས་པོ་རང་གི་སེམས་ལ་བརྟག་དཔྱད་ཅོས། དེ་ནི་ཁྱོད་རང་གཅིག་ཅོ་ཡིན་བསམ་ན་ནི་དམ་པའི་ལྷ་ཆོས་ང་དང་ཆོས་ཅོས། བསྟེན་ཡིན་བསམ་ན་ནི་མཚན་ལྡན་བླ་མ་བསྟེན་གསུངས་ཏེ་ནོག་པ་ལ། ཁྱོད་ལྟ་རྟོག་རང་གི་སེམས་ལ་ཐོངས། བྱས་ན་དམ་པའི་ལྷ་ཆོས་གྱིས། བསྟེན་ན་མཚན་ལྡན་བླ་མ་བསྟེན། དེའི་རྗེས་འདི་འདྲ་ཨེ་བྱུང་སོམས། རྟོད་ཕུར་འདོན་པའི་ལྡང་ལུགས་དང་གཅིག། བྱ་བ་སྦྱངས་པའི་འགྲོ་ལུགས་དང་གཉིས། ས་རྡོ་ཆད་པའི་སྡོད་ལུགས་དང་གསུམ། གསུམ་དེ་གསུམ་འཛོམས་པའི་དུས་ཚོད་ན། ཨ་ཕྱི་སྒྱུ་ལུས་རྒུད་པའི་ཡིད་ཕམ་མ། ཁྱོད་ལྟ་རྟོག་རང་གི་སེམས་ལ་ཐོངས། བྱས་ན་དམ་པའི་ལྷ་ཆོས་གྱིས། བསྟེན་ན་མཚན་ལྡན་བླ་མ་བསྟེན། དེའི་རྗེས་འདི་འདྲ་ཨེ་བྱུང་སོམས། ཕྱི་པགས་པ་འདུས་པའི་གཉེར་མ་དང་གཅིག། ནང་ཤ་ཁྲག་ཟད་པའི་རུས་འབུར་དང་གཉིས། བར་གླེན་ལྐུགས་འོན་ལོང་འཐོམ་ཡོར་དང་གསུམ། གསུམ་དེ་གསུམ་འཛོམས་པའི་དུས་ཚོད་ན། ཨ་ཕྱི་མི་སྡུག་སྟོན་པའི་ཁྲོ་གཉེར་མ། ཁྱོད་ལྟ་རྟོག་རང་གི་སེམས་ལ་ཐོངས། བྱས་ན་དམ་པའི་ལྷ་ཆོས་གྱིས། བསྟེན་ན་མཚན་ལྡན་བླ་མ་བསྟེན། ད་ལྟ་འདི་འདྲ་ཨེ་འདུག་སོམས། གྲང་ལ་རྙོག་པའི་བཟའ་བཏུང་དང་གཅིག། ལྕི་ལ་ཧྲུལ་བའི་དུག་པོ་དང་གཉིས། པགས་པོ་བཞི་སྦྱོར་གྱི་མལ་ས་དང་གསུམ། གསུམ་དེ་གསུམ་འཛོམས་པའི་དུས་ཚོད་ན། ཨ་ཕྱི་མི་སྒོམ་ཁྱི་སྒོམ་གྱི་རྟོགས་ལྡན་མ། ཁྱེད་ལྟ་རྟོག་རང་གི་སེམས་ལ་ཐོངས། བྱས་ན་དམ་པའི་ལྷ་ཆོས་གྱིས། ཁྱེད་བསྟེན་ན་མཚན་ལྡན་བླ་མ་བསྟེན། ད་ནི་འདི་འདྲ་ཡོང་བ་སོམས། ཡར་མཐོ་རིས་དང་ཐར་པ་ནི། ཉིན་མོའི་སྐར་མ་བས་དཀོན། མར་འཁོར་བ་དང་ངན་སོང་ནི། ཤ་གཟུགས་ཕྲན་བུ་བས་བྲིན། ད་ལྟ་ཡིད་ཕམ་བེམ་རིག་འགྱེས་དུས་འདིར། ཨ་ཕྱི་ཕྱི་དྲོ་གདེང་ཚད་མེད་པའི་གནོང་ཅན་མ། ཁྱོད་ལྟ་རྟོག་རང་གི་སེམས་ལ་ཐོངས། བྱས་ན་དམ་པའི་ལྷ་ཆོས་མཛོད། བསྟེན་ན་མཚན་ལྡན་བླ་མ་བསྟེན། འོ་ད་དེ་ཟུག་གསུངས་པ་སང་དེ་ནི་ད་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པའི་གསུང་དབྱངས་སྙན་པོ་དང་དེ་ནི་ག་སྙན་པོ་དེ་ཟེར་དེ་ནི་རྒན་མོ་ཁོ་རང་རང་དབང་མེད་པ་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་དད་པ་སྐྱེས་ཏེ་དེ་ནི་ལག་པའི་ལག་པ་ད་གོག་ཐལ་ཞིག་ཁུར་ཡོད་ཀྱག་པོ་དེ་ནི་ཁོ་རང་ལག་པའི་བར་དེ་ནི་སོར་མོའི་བར་ནས་ཁོ་རང་འཛག་སྟེ་སོང་ཀྱག། འཛག་སྟེ་ས་ཕོག། དེ་ནི་རྒན་མོ་ཁོ་རང་དེ་ནི་སྔར་བཅོས་མཁན་ནི་དེ་ནི་ལས་ནག་པོ་དྲན་ཏེ་དེ་འགྱོད་པ་སྐྱེས་ཏེ་དེ་ནི་མིག་ནས་མཆི་མ་བཏང་ཡོད་ཚུགས། དེ་ནི་དེ་ཟ་ནི་ད་ཞིང་ཁ་ནས་བུ་མོ་འོ་དེ་གཞོན་ནུ་མ་དེ་དེ་ནི་ད་རྗེ་བཙུན་ལ་ཨ་ཁ་སོང་ཟེར་ཏེ་ལམ་བསྟན་མཁན་ནི་དེ་གཞོན་ནུ་མ་དེ་དེ་ཁ་སླེབས་ཀྱག། སླེབས་པ་སང་དེ་ནི་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་ད་ཉེ་རང་རྣལ་འབྱོར་པ་མ་ཆོས་པ། ཆོས་པ་ཚོགས་ཤིག་མི་ནུག་ག་ལ། རྒན་མོ་ཡིས་བརྡུངས་ཏེ་དེ་ནི་ཡི་རྒན་མོ་བརྡུངས་ཅེས་ཟེར་ཉེ་རང་རྒྱུ་མཚན་ཅི་ཡོད་ཟེར་ཏེ་དྲིས་ཀྱག། དྲིས་པ་སང་དེ་ནི་རྒན་མོ་དེས་ད་བུ་མོ་རྣལ་འབྱོར་པ་ཁོང་ང་དེ་ཟུག་མ་འབར། ཁོང་ང་བཀའ་བཀྱོན་སལ་ཏེ་མན་ངས་ཁོང་ང་དེ་ནི་མ་ནི་འབར། འབར་ཁན་ནི་ལན་དུ་འབར་ཅེས་སི་ལན་དུ་དེ་ནི་ཁོང་ང་ཆོས་ཤིག་སལ། དེ་ནི་དེ་ཆོས་དེ་ང་རང་ཐོག་ཏུ་མ་བྱུང་བ་ནི་ཁོང་ཆོས་སལ་ཁན་ནི་དེའི་ནང་ནས་ང་རང་ཐོག་ཏུ་མ་བྱུང་བ་ནི་སྣ་གཅིག་ཀྱང་མི་རུག། དེ་སོང་པ་སང་དེ་ནི་ང་རང་ཅིག་སེམས་ཕམ་སྟེ་ང་རང་འགྱོད་པ་སྐྱེས་ཏེ་ འོ་དེ་ནི་ཅིག་ཆོས་མ་ཐུབ་ཁན་བོ་དེ་ནི་ང་རང་འགྱོད་པ་སྐྱེས་དྲགས་ཏེ་དེ་ནི་ང་རང་མཆི་མ་མིག་ནས་མཆི་མ་ཤོར་ཏེ་ཡིན། ད་བུ་མོ་ཁྱོད་རང་ཡིན་ན་ནི་ང་ཙོགས་སེ་དེ་ནི་མ་ནོག། ཁྱོད་རང་ན་སོ་གཞོན་ནུ་དེ་ནི་ཅིག་ལོངས་སྤྱོད་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཡོད། དད་པ་ནི་ཡོད། ད་བླ་མ་ཁོང་ནི་མི་ལ་རས་པ་ཟེར་ཁན་དེ་ཡིན་ཅེས་འདུག། དེ་ནི་ཁོང་ང་བསྙེན་བཀུར་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཕུལ་ཏེ་དེ་ནི་ཆོས་དང་གདམས་ངག་ཞུས་སེ་ཟེར་ཏེ་རྒན་མོ་དེས་དེ་ནི་བུ་མོ་དེ་དེ་ཟུག་ཟེར་བ་སང་དེ་ནི་བུ་མོ་དེས་ད་ དེ་ཟུག་ཡིན་ན་ནི་དེ་ནི་ཉེ་ཆ་གཉིས་ཀ་མ་ནི་ངོ་མཚར་ཆེ། དེ་ནི་ཉེ་རང་དང་དབང་ཕྱུག་མི་ལ་རས་པ་ཡིན་ན་ནི་དེ་ནི་ང་ཞ་ཞལ་མཇལ་བ་ཙམ་གྱིས་དེ་ནི་ང་ད་ང་ཞ་འོ་བསོད་བདེ་ཆེ་བསོད་ནམས་ཆེ། ད་ཉེ་ཞའི་དེ་ནི་ཆོས་པ་འོང་ལ་ཉེ་རང་ཡང་དེ་ནི་ཆོས་པ་འོང་ལ་རྒྱུད་པའི་ལོ་རྒྱུས་བཤད་པ་སང་དེ་ནི་ཅིག་སློབ་མ་འོང་ཡིད་ཆེས་དང་དེ་ནི་སྣང་བ་འགྱུར་ཏེ། སྣང་བ་འགྱུར་བའི་དེ་ནི་གདམས་ངག་ཟེར་ཁན་ཅིག་ཡོད་ཟེར་བ་དེ་ཟུག་ཞིག་ཚོར་བ་ལ། དེ་ནི་ཉེ་རང་ད་རྒྱུད་པ་དེ་ཅིག་གསུང་བ་མཛད་དང་ཟེར་ཏེ་ཞུས་ཀྱག། ཞུས་པ་སང་དེ་ནི་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པས་འོ་བུ་མོ་དེ་ཅིག་སྐལ་བ་དང་ལྡན་ཁན་ནི་སློབ་མ། ལས་ཅན་ནི་སློབ་མ་དེ་ཟུག་ཞིག་དགོངས་ཏེ་མཁྱེན་ཏེ་ཨ་ལ། དེ་ནི་ད་བརྒྱུད་པའི་ཐུགས་ཚུལ་དེ་ཁོ་རང་མགུར་དུ་གསུང་བ་མཛད་ཀྱག། ཆོས་སྐུ་ཀུན་ལ་ཁྱབ་པ་ཀུན་ཏུ་བཟང་པོ་དང་གཅིག། ལོངས་སྐུ་མཚན་དཔེ་བཀྲ་བ་རྡོ་རྗེ་འཆང་དང་གཉིས། སྤྲུལ་སྐུ་འགྲོ་དོན་མཛད་པ་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་དང་གསུམ། བརྒྱུད་པ་དེ་གསུམ་དང་ལྡན་པའི་རྣལ་འབྱོར་པ་ལགས་ཏེ། བརྒྱུད་པ་དེ་གསུམ་དང་ལྡན་པའི་ཉ་མ་འདྲ་ཡོད་དམ། ཟེར་ཏེ་འོ་ད་དེ་གསུངས་ཀྱག། གསུངས་པ་སང་དེ་ནས་བུ་མོ་དེས་ཞུས་ཀྱག། འོ་བརྒྱུད་པ་ངོ་མཚར་ཆེན་མོ་འདུག། དཔེར་ན་ག་ཟུག་ཞིག་འདུག་ཞུས་ན་དེ་ནི་ཆུ་མགོ་གངས་ལ་ཐུག་པ་ལྟ་བུ་ཞིག་འདུག། ད་ཉེ་རང་ཆོས་པ་ལ་ཅེས་བཞག། ཕི་ལོག་གི་ད་ཤེས་རྒྱུད་བརྡ་ཡི་བླ་མ་བསྟེན་ན་དེ་ནི་ནང་ནས་སྐྱེ་མེད་ཆོས་སྐུ་གཏན་ལ་འབེབས་པ་ཟེར་མཁན་ཅིག་ཡོད་ཟེར་མཁན་ཅིག་ཚོར་བ། དེ་ནས་ཉེ་རང་ད་རྩ་བའི་བླ་མ་ག་ཟུག་ཞིག་བསྟེན་ན་མཛད་པིན་གསུང་ང་མཛད་དེ་ཞུས་ཀྱག། ཞུས་པ་ཡང་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པའི་རྩ་བའི་བླ་མ་དེ་ཟུག་ཞིག་ཡོད་གསུངས་ཏེ་དེ་ནི་མཚན་ལྡན་བླ་མ་བསྟེན་ཚུལ་ལ་མགུར་ཅིག་གསུང་ང་མཛད་ཀྱག། ཤེས་རྒྱུད་ཕྱི་ནས་མཚོན་པའི་ཕྱི་ཡི་བླ་མ། རིགས་རྒྱུད་ནང་ནས་སྟོན་པ་ནང་གི་བླ་མ། དོན་རྒྱུད་སེམས་ལ་སྟོན་པ་དོན་གྱི་བླ་མ། བླ་མ་དེ་གསུམ་དང་ལྡན་པའི་རྣལ་འབྱོར་པ་ལགས་ཏེ། བླ་མ་དེ་གསུམ་ལ་དད་པའི་ཉ་མ་འདྲ་ཡོད་དམ་གསུངས་ཀྱག། གསུངས་པ་སང་ཡང་བུ་མོ་དེས། འོ་བླ་མ་དེ་དེ་ནི་ཁྱད་པར་དུ་འཕགས་པ་དེ་ཟུག་ཞིག་འདུག། དཔེར་ན་ག་ཟུག་ཞིག་འདུག་ཟེར་ན་གསེར་གྱི་ཉག་ཐག་ལ་དེ་ནི་གཡུ་བརྒྱུས་པ་ལྟ་བུ་དེ་ཟུག་ཞིག་འདུག། བླ་མ་དེ་ལྟ་བུ་ལ་དེ་ནི་ཆོས་ཞུ་བའི་སྔོན་དུ་དབང་ག་ཟུག་ཞིག་ཞུས་པིན་ཟེར་ཏེ་ཡང་དྲིས་ཀྱག། དྲིས་པ་ཡང་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པས། བུམ་པ་སྤྱི་ཐོག་ཏུ་འཇོག་པ་ཕྱི་ཡི་དབང་། རང་ལུས་ལྷ་སྐུར་སྟོན་པ་ནང་གི་དབང་། སེམས་ཉིད་རང་ངོ་འཕྲོད་པ་དོན་གྱི་དབང་། དབང་དེ་གསུམ་དང་ལྡན་པའི་རྣལ་འབྱོར་པ་ལགས་ཏེ། དབང་དེ་གསུམ་ཞུ་བའི་ཉ་མ་འདྲ་ཡོད་དམ་གསུངས་ཀྱག། གསུངས་པ་ཡང་བུ་མོ་དེས། དབང་མ་ཟབ་པོ་འདུག་ག་ལ། དཔེར་ན་ག་ཟུག་ཞིག་འདུག་ཟེར་ན་གཅན་གཟན་ནི་རྒྱལ་པོའི་སེང་གེ་དེ་ནི་སྡེར་མ་དེ་ཟེར། དེ་ནི་སེམས་ཅན་གཞན་ཚང་མ་ཟིལ་གྱིས་གནོན་པ་ལྟ་བུ་དེ་ཟུག་ཞིག་འདུག། ད་དབང་ཞུས་ཏེ་དེ་ནི་རིག་པ་ལམ་དུ་འཇུག་པ་དོན་གྱི་ཁྲིད་ཟེར་མཁན་ཅིག་ཡོད་ཅེས་རག་པ། དེ་ནི་ཁྲིད་ག་ཟུག་ཞིག་ཞུས་པ་ཡིན་ཟེར་ཀྱག། ད་ཁྲིད་ལ་ཨ་ལ་དབང་དེ་ཟུག་ཞིག་ནོག་པ། ད་ཁྲིད་ག་ཟུག་ཞིག་ཞུས་པ་ཡིན་ཟེར་ཀྱག། ཞུས་པ་ཡང་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པས། ཐོས་བསམ་སྒོམ་གསུམ་བྱེད་པ་ཕྱི་ཡི་ཁྲིད། རིག་པ་རྡོ་རུས་སྤྲོད་པ་ནང་གི་ཁྲིད། ཉམས་རྟོགས་འདུ་འབྲལ་མེད་པ་དོན་གྱི་ཁྲིད། ཁྲིད་དེ་གསུམ་དང་ལྡན་པའི་རྣལ་འབྱོར་པ་ལགས་ཏེ། ཁྲིད་དེ་གསུམ་ཞུ་བའི་ཉ་མ་འདྲ་ཡོད་དམ་ཟེར། ད་དེ་ཅིག་ཞུས་ད་ན་ང་ད་ང་དེ་ཚོ་ཁྲིད་གསུམ་དེ་གསུམ་དང་ལྡན་པའི་རྣལ་འབྱོར་པ་ཞིག་ཡིན། ད་ཁྲིད་དེ་གསུམ་ཞུ་མཁན་ནི་འོ་སྦྱིན་བདག་སུ་ཡོད་ད་ཟེར་ཚུགས། ད་དེ་ཁྲིད་དེ་གསུམ་ཞུ་བའི་ཉ་མ་འདྲ་ཡོད་དམ་ཟེར། ད་དེ་ཟུག་གསུངས་པ་སང་ཡང་བུ་མོ་དེས། འོ་ད་ཁྲིད་དེ་མ་ཟབ་པོ་དེ་ཟུག་ཞིག་རག། དཔེར་ན་ག་ཟུག་ཞིག་རག་ཟེར་ན་མེ་ལོང་གཡའ་དག་པ་ལ་དེ་ནི་གཟུགས་བརྙན་འཆར་བ་ལྟ་བུ་དེ་ཟུག་ཞིག་རག། ད་ཁྲིད་ཞུས་ཏེ་སྟེང་ནས་དེ་ནི་རི་ཁྲོད་འགྲིམས་ཏེ་གཅོད་གཅོད་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་རག་པ། དེ་ནི་ཉེ་རང་གི་གཅོད་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ཟེར་ཀྱག། དེ་ཞུས་པ་སང་དེ་ནས་ཡང་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པས། གཉན་ས་རི་ཁྲོད་འགྲིམ་པ་ཕྱི་ཡི་གཅོད། ཕུང་པོ་གཟན་དུ་བསྐྱུར་བ་ནང་གི་གཅོད། ཉག་གཅིག་རྩ་ནས་གཅོད་པ་དོན་གྱི་གཅོད། གཅོད་དེ་གསུམ་དང་ལྡན་པའི་རྣལ་འབྱོར་པ་ལགས་ཏེ། གཅོད་དེ་གསུམ་ཞུ་བའི་ཉ་མ་འདྲ་ཡོད་དམ་གསུངས་ཀྱག། ད་དེ་ང་དང་ཚིག་ཞིག་ཞུས་ན་ད་དེ་ང་དང་གཅོད་དེ་སྐོར་ལ་ཟེར་ན་དེ་ནི་ང་དང་གཅོད་ལ་དྭགས་ཙམ་མ་ཡིན་ནོག་མན་ཀྱག། ད་ང་དང་ཧི་མ་ལ་ཡའི་ཡུལ་ལྗོངས་ཐམས་ཅད་ལ་དེ་ནི་ང་དང་གཅོད་དེ་ཧྲན་ཏེ་དར་འདུག་ཨ། ད་གཅོད་དེ་ག་ཟུག་ཅིག་ནོག་ཟེར་ཅིག་ང་དང་ཕྱིའི་གཅོད་དེ་ཁོ་རང་གཉན་ས་རི་ཁྲོད་དུ་འགྲིམ་ཅེས་པོ་ཧ་ལ། ད་གཉན་ས་རི་ཁྲོད་ཟེར་ན་ང་དང་ཅིག་རི་ཁྲོད་དེ་ནི་ཙེག་རི་ཁྲོད་དྲག་པོ་ཚོགས་བར་ཆད་ཆེ་ས། འོ་ད་དེ་འོ་ན་གཉན་ས་རི་ཁྲོད་ཟེར་ནོག་པ། ད་དེ་འགྲིམ་ཅེས་དེ་ག་འདུག་ཅེས་པོ་ཕྱིའི་གཅོད། དེ་ནས་ང་དང་ཕུང་པོ་གཟན་དུ་བསྐྱུར་བ་ནང་གི་གཅོད་ཟེར་ན་ང་དང་ད་ཌཱ་རུ་དྲི་ལུ་དཀྲོགས་དེ་ད་ཅིག་ང་དང་ལུས་སི་སྦྱིན་པ་ཅིག་བཏང་མེད་ད། ད་དེ་ཙོགས་སེ་ཕུང་པོ་གཟན་དུ་བསྐྱུར་བ་ནང་གི་གཅོད། ད་ཉག་གཅིག་རྩ་ནས་གཅོད་པ་དོན་གྱི་གཅོད་ཟེར་ན་ང་དང་ད་གཙོ་བོ་བར་ཆད་བདག་ཏུ་འཛིན་པ་གཅོད་ཅེས་པོ་ད་དོན་གྱི་གཅོད་དེ་དེ་ཡིན་ནོག་གསུངས་འདུག། འོ་ད་དེ་ང་དང་གཅོད་སལ་ཁན་བོ་དེ་མཁྱེན་དགོས་ཤེས་མ་ཁག་ཅན་འདུག། འོ་ད་གཅོད་དེ་གསུམ་ཞུ་བའི་ཉ་མ་འདྲ་ཡོད་དམ་གསུངས་ཀྱག། དེ་ནས་ཡང་བུ་མོ་དེས་འོ་ཅ་ད་གཅོད་དེ་ཡང་མ་ཟབ་པོ་རག། དཔེར་ན་ག་ཟུག་ཞིག་རག་ཟེར་ན་བྱ་ཁྱུང་ནམ་མཁའ་ལ་འཕུར་བ་ཅིག། དེ་ནས་བྱ་ཁྲ་ནི་གཞན་ནོ་དེ་ཟིལ་གྱིས་གནོན་པ་ལྟ་བུ་མ་ངོ་མཚར་ཆེན་མོ་རག་ཞུས་ཀྱག། ད་རྣལ་འབྱོར་པ་གཅོད་གཅོད་ས་ནས་ཨ་ལ་རྐྱེན་ངན་པ་འོ་ལམ་དུ་ལྷུང་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་དེ་ནི་ཕཊ་ཟེར་ཁན་ཅིག་ཡོད་ཅེས་རག་པ། ཏེ་ནེ་ཉེ་རང་ཡང་ཕཊ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ཞུས་ཀྱག། ཡང་ད་ཕཊ་ཟེར་ཏེ་འོ་མི་ལ་ཅོ་ཏང་ཟེར་ནེ་ཕཊ་ཕཊ་མང་པོ་ཟེར་དོ། ཨ་ཏེ་ཞུས་ན་ནོ། འོ་ད་ཉེ་རང་ཡང་ཕཊ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ཞུས་ཀྱག། ཞུས་པ་ཡང་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པས། རྣམ་རྟོག་འཐོར་བ་སྡུད་པ་ཕྱི་ཡི་ཕཊ། རིག་པ་བྱིང་བ་སེལ་བ་ནང་གི་ཕཊ། གནས་ལུགས་ངང་ལ་འཇོག་པ་དོན་གྱི་ཕཊ། ཕཊ་སྐོར་དེ་གསུམ་དང་ལྡན་པའི་རྣལ་འབྱོར་པ་ལགས་ཏེ། ཕཊ་དེ་གསུམ་སྒྲོག་པའི་ཉ་མ་འདྲ་ཡོད་དམ་གསུངས་ཀྱག། ད་ང་དང་ཕཊ་ཕྱིའི་ཕཊ་དེ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ཟེར་ན་ང་དང་ཅིག་རྣམ་རྟོག་ཡེངས་ཆ་ན་ཏེ་རྣམ་རྟོག་དེ་ང་དང་ཡེངས་ཁན་བོ་ཏེ་ནེ་ང་དང་མེད་ཁན་ཅོ་ཅེས་པས། ཏེ་ནེ་ཕཊ་ཟེར་ཏེ་ང་དང་ཤུགས་ཆེན་མོ་ཟེར་ཅིག་ཏེ་རྣམ་རྟོག་དེ་མེད་ཁན་སོང་སྟེ་ཡང་ཡང་བསྐྱར་སྒོམ་ཐུབ་པ་ཅིག་ད་ཏེ་ཕྱིའི་ཕཊ། ཏེ་ནེ་རིག་པ་བྱིང་བ་སེལ་བ་ནང་གི་ཕཊ། ཡང་ང་དང་མཚམས་མཚམས་ལ་སྒོམ་རྒྱབ་ཆ་ན་ཏེ་ནེ་གཉིད་ལ་ཆ་ཅེས་ཙོགས་ཏེ་ནེ་ཅིག་ཤེས་པ་སེམས་པོ་ཐིབ་ཐིབ་ཆ་ཙོགས་ཅིག་འོང་ཅེས་མ་ན་སྒོམ་མི་ཐུབ་ཁན་ཅིག་ད་གཉིད་ལ་ཆ་ཅེས་མ་ཙོགས་གཉིད་ལ་ཆ་ཁན་ཙོགས་ད་ཏེ་གུན་ནི་སངས་རྒྱས་སི་ཕིའ་ཡང་ཕཊ་ཟེར་ཏེ་ཤུགས་ཆེན་མོ་ཟེར་ཅིག་ ཡང་ཏེ་སངས་ཆ་ཅེས་ད་ཏེ་ནང་གི་ཕཊ། ད་གནས་ལུགས་ངང་ལ་འཇོག་པ་དོན་གྱི་ཕཊ་ཟེར་ཏེ་ད་དོན་གྱི་ཕཊ་ཏེ་ཁོ་རང་འོ་གནས་ལུགས་ཀྱི་ངང་དུ་ཏེ་ནེ་མཉམ་པར་མཉམ་བཞག་ག་འདུག་ཅེས་པོ་དོན་གྱི་ཕཊ་ཨིན་གསུངས་མི་འདུག་ཨ། འོ་ད་ཕཊ་རི་སྐོར་ཏེ་ཏེ་ཟུག་ཅིག་ཡང་གལ་ཆེན་མོ་ཙོགས་འདུག་ཨ། ཏེ་ཕིའ་ཅིག་ཞུས་ཏང་ན་བསམ། ཏེ་ནེ་ཡང་ཏེ་གསུང་བ་ཅིག་ཡང་བུ་མོ་ཏེ་ཟེར། འོ་ཕཊ་ཏེ་གུན་ཏེ་ནེ་ཤིན་ཏུ་ནས་ཡང་ཏེ་ནེ་ངོ་མཚར་ཆེན་མོ་ཏེ་ཟུག་ཅིག་འདུག། དཔེར་ན་ག་ཟུག་ཅིག་འདུག་ཞུ་ན་རྒྱལ་པོ་ཆེན་པོ་ཏེ་ནེ་དམག་གི་གདོང་ངམ་བཀའ་ལྟ་བུ་དོན་མྱུར་ལ་ཏེ་ནེ་ཆེ་བ་སྟོན་པ་ཏེ་ཟུག་ཅིག་འདུག་ཞུ་ཟེར། ཏེ་ནེ་ད་ཏེ་ལྟར་ཐུགས་ཉམས་སུ་ལེན་པ་ལ་ཨ་ལ་འཆར་སྒོ་ག་ཟུག་ཅིག་འབྱུང་བ་ནོག་ཟེར་ཏེ་ཞུས་ཀྱག། ཞུས་པ་ཡང་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པས། གཞི་མ་བཅོས་ཁྱབ་བརྡལ་ཆེན་པོར་ཤར། ལམ་མ་བཅོས་ཟང་ཐལ་ཆེན་པོར་ཤར། འབྲས་བུ་མ་བཅོས་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོར་ཤར། འཆར་སྒོ་དེ་གསུམ་དང་ལྡན་པའི་རྣལ་འབྱོར་པ་ལགས་ཏེ། འཆར་སྒོ་དེ་གསུམ་སྒྲུབ་པའི་ཉ་མ་འདྲ་ཡོད་དམ་གསུངས་ཀྱག། གསུངས་པ་སང་ཡང་བུ་མོ་ཏེ་ཟེར། འོ་ད་འཆར་སྒོ་ཏེ་འོ་ནི་སྤྲིན་མེད་དེ་མཁའ་ལ་ཉི་མ་ཤར་ཁན་ཙོགས་པ། ཏེ་ནེ་དངོས་པོ་ཐམས་ཅད་འོ་གསལ་པོ་ཏེ་ནེ་མཐོང་བ་ཙོགས་པ་ཤིན་ཏུ་ངོ་མཚར་ཆེ་བ་ཏེ་ཟུག་ཅིག་འདུག་ཞུས་ཀྱག། ད་འཆར་སྒོ་ཏེ་ཡ་ཏེ་ནེ་ཐུགས་ཉམས་ལེན་ཅོས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཨ་ལ་ང་དང་འཆར་སྒོ་ཏེ་གུན་ལ་ཉམས་ལེན་ཅོས་ཏེ་ཏེ་ནེ་གདེང་ག་ཟུག་ཅིག་ཐོབ་བ་ནོག་ཟེར་ཏེ་ཞུས་ཀྱག། ཞུས་པ་སང་ཡང་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པས། ལྷ་མེད་འདྲེ་མེད་ལྟ་བའི་གདེང་། དམིགས་མེད་ཡེངས་མེད་སྒོམ་པའི་གདེང་། རེ་མེད་དོགས་མེད་འབྲས་བུའི་གདེང་། གདེང་དེ་གསུམ་དང་ལྡན་པའི་རྣལ་འབྱོར་པ་ལགས་ཏེ། གདེང་དེ་གསུམ་འདོད་པའི་ཉ་མ་འདྲ་ཡོད་དམ་གསུངས་ཀྱག། གསུངས་པ་ཡང་བུ་མོ་ཏེ་ཟེར། འོ་ད་ཏེ་ཟུག་གསུངས་པ་སང་ཏེ་ནེ་བུ་མོ་ཏེ་འོ་དད་པ་ཆེན་མོ་སྐྱེས་ཏེ་ཏེ་ནེ་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་ཕྱག་ཕུལ་ཏེ་ཞབས་སྤྱི་བོར་བླངས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཁོ་རང་ནང་དུ་གདན་འདྲེན་ཞུས་ཏེ་ཏེ་ནེ་བསྙེན་བཀུར་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཕུལ་ཏེ་ཏེ་ནེ་ད་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་ཞུས་ཀྱག། ད་བླ་མ་ལགས། ང་ནི་ད་སྔར་ཡིན་ན་ནི་མ་རིག་པའི་སྒྲིབ་པས་བསྒྲིབས་ནས་ཆོས་མ་དྲན་ན་ལ། ད་བླ་མ་ཉེ་རང་ཡང་ཏེ་ནེ་ཞབས་ཕྱི་འབྲངས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཅི་ཆོས་ཏེ་ཟུག་ཐུགས་རྗེས་འཛིན་པར་ཞུ་ཟེར་ཏེ། ཏེ་ནེ་རང་སྐྱོན་མཐོང་སྟེ་བུ་མོ་ཁོ་རང་རང་སྐྱོན་མཐོང་སྟེ་ཏེ་ནེ་ཆོས་ཞུ་བའི་ཞུ་དོན་ཅིག་ཡང་ད་གླུ་ཙོགས་ཤིག་ཕུལ་ཀྱག་བུ་མོ་ཏེ་ཟེར། ཨང་ཀི་བླ་མ་རིན་པོ་ཆེ། ད་ཡིད་བུ་མོ་ཏེ་ཟེར་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་ཕུལ་ཏེ་ནོག་ཨེ། ཨང་ཀི་བླ་མ་རིན་པོ་ཆེ། འོ་ན་སྐྱེས་མཆོག་སྤྲུལ་པའི་སྐུ། བདག་མ་གོ་མ་རིག་འཁྲུལ་དང་གསུམ། འཇིག་རྟེན་འདི་ན་མཚང་རེ་ཅན། དབྱར་གསུམ་ལྷོ་སྤྲིན་སྟོབས་ཆེ་བས། ཁྲི་གདུགས་ཤར་བ་ངས་མ་ཚོར། དགུན་གསུམ་ངར་བ་སྟོབས་ཆེ་བས། མེ་ཏོག་འཁྲུངས་པ་ངས་མ་ཚོར། བག་ཆགས་ངན་པ་ཚན་ཆེ་བས། ཁྱེད་གྲུབ་ཐོབ་ཡིན་པ་ངོ་མ་ཤེས། ངེད་མོ་སྐྱེས་ཀྱི་རྣམ་ཐར་བཤད་ཙ་ན། ལས་ངན་དབང་གིས་ལུས་ངན་བླངས། སྐྱེ་གནས་ངན་པའི་སྒྲིབ་གཡོགས་ཀྱིས། རང་སངས་རྒྱས་ཡིན་པ་ངས་མ་ཚོར། སྙིང་རུས་མེད་པས་ཆོས་མི་དྲན། ཆོས་བྱ་བློ་ཡོད་ཀྱང་ལེ་ལོས་ཁྱེར། སྐྱེ་སྒོ་ལེགས་ན་གཞན་དབང་འཆོར། སྐྱེ་སྒོ་ཞན་ན། སྐྱེ་སྒོ་ཞན་ན་གྲོགས་མི་རྙེད། ད་ཏེ་སྐྱེ་སྒོ་ཟེར་ན་ང་དང་མཛེས་མ། ད་མཛེས་མ་མང་སྟེ་མཛེས་མ་ཡོད་ན་ནི་ཏེ་ནི་ཅི་གཞན་མའི་དབང་དུ་ཤོར་ཆ་རུག་ཟེར་ཙོགས། ད་གཞན་མའི་མནའ་མ་ཁྱེར་ཏེ་ད་གཞན་དབང་ཤོར་ཅེས་ཏེ་གསུངས་འདུག་ན། དེ་ནི་ཡང་སྐྱེ་སྒོ་ཞན་ཟེར་ན་དེ་ནི་ང་དང་ཡང་མཛེས་མ་མེད་ན་ནི་ཡང་ཡ་དོ་ཐོབ་པ་མི་རུག་ཟེར་ཙོགས། སྐྱེ་སྒོ་ཞན་ན་གྲོགས་མི་རྙེད། དྲིན་ཅན་ཕ་མ་རྒྱབ་ཏུ་བོར། འོ་གཏན་གྲོགས་ཕྱོགས་སུ་ཅི་བྱེད་བྱེད། བརྩེ་རིག་ཆེ་ལ་བཟོད་སྲན་ཆུང་། ད་དེ་བོ་ང་དང་མདང་དེ་རིང་དེ་ནེ་ཁྱོག་དོང་ན་ཆུ་བོ་ད་དེ་ན་ཡིན་ནོ། ད་དེ་ན་སོང་སྟེ་འདུག་ཨ། དྲིན་ཅན་ཕ་མ་ཀུན་རྒྱབ་ཏུ་བོར་ཏེ་དེ་ནེ་སོ་སོའི་ད་ཅིག་འོ་མག་པ་མནའ་མ་ཡིན་འགྲོ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཅིག་ད། གརལ་ཕྲེན་བོའི་ཕྲེན་ཡིན་འགྲོ། ད་དེའི་ཕྱོགས་སུ་ནི་ཨ་ལ་དེ་ནེ་ཅིག་ཤི་ནའང་ཤི་ཆོག་ཆོག་ཙོགས་ཤིག་དེ་ཙོགས་ཤིག་འདུག་ཟེར་ཙོགས། བརྩེ་བ་ནི་བ་ཆེན་མོ། དེ་ནེ་བཟོད་སྲན་ཟེར་ཡང་ནི་ཆུང་ཆུང་ད་ཡིན་ནོག་པ། ང་དང་ཡང་། དེ་ནེ་ཅིག་ད་བུ་བུ་མོ་སུའི་རྡོ་ཁ་བཏང་རྡོ་ཁ་བཏང་ཅིག་དེ་ནེ་དེ་བཟོད་མ་ཐུབ་པ། དེ་ནེ་ཅིག་ང་དང་རང་མེད་ཅོ་ཅེས་སུ་སའིཌ་ཅོ་ཅེས་ད་དེ་ཟུག་དེ་ཀུན་ཅི་ཅོས་སོང་ང་དང་བཟོད་མ་ཐུབ་པ་ཡིན་སོང་ང་དང་ཅོས་ཏེ་ན་དེ་སོང་བ་སོང་ད་ཡིན་ཡང་སོང་སྟེ་འདུག་བུ་མོ་ཟེར་ཁན་དེ་དེ་ནེ་ད་ཅི་ཟེར། སྐྱེ་སྒོ་ད་དེ་ནེ་སྐྱེ་སྒོ་ལེགས་ན་ནི་གཞན་དབང་འཆོར། སྐྱེ་སྒོ་ངན་ན་ནི་གྲོགས་མ་རྙེད། དྲིན་ཅན་ཕ་མ་ཀུན་རྒྱབ་ཏུ་བོར་ཏེ་དེ་ནེ་གཏན་གྲོགས་ཕྱོགས་སུ་ནི་ཤི་ལྕེབ་བྱེད་ཟེར་ཏེ། སྲོག་བཏང་དང་ཅིག་དང་། དེ་ནེ་བརྩེ་རིག་ཆེ་ལ་བརྩེ་བ་ཆེན་མོ། བཟོད་སྲན་ཆུང་བ། འོ་ད་དེ་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ན་ཟེར་ཙོགས། ང་ཞའི་བུ་མོ་ཟེར་ཁན་དེ། བརྩེ་རིག་ཆེ་ལ་བཟོད་སྲན་ཆུང་། སྐྱོ་མ་མང་ལ་ཆུ་དུར་མཁས། ཡུལ་སྡེ་ནང་ནས་མི་ཁ་སྡུད། བཟའ་ཚང་ནང་ནས་སྒོ་ཁྱི་དགོས། བཟའ་ནོར་ཕྱི་རུ་སྤྱོད་ལགས་ཀྱང་། གཤིས་ངན་སེར་སྣ་སྒོས་སུ་བྱེད། མི་རྟག་འཆི་བ་ཡོང་སྙམ་མེད། སྒྲིབ་པ་ལུས་ཀྱི་གྲིབ་བཞིན་འབྲངས། ད་སྙིང་ནས་ལྷ་ཆོས་བྱེད་ལགས་པ། བདག་གོ་བདེ་ཁྱེར་སླའི་ཆོས་ཤིག་ཞུ་ཟེར་ཏེ། ད་ང་སྙིང་ནས་ལྷ་ཆོས་ཅོ་ཡིན་དེ་ནི་དེ་སོང་བ་སོང་ཅིག་གོ་བདེ་མོ་ཁྱེར་སླ་བའི་ཆོས་ཤིག་སྩལ་ལ་མཛད་ཞུས་ཀྱང་། ཞུས་པ་སང་དེ་ནེ་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་ཁོང་ཐུགས་མཉེས་ཏེ། འོ་དེ་ནེ་རྗེ་བཙུན་ནེ་མོའི་ཞུས་ཀ་ནེ་ཞུས་ལན་དུ་ཡང་མགུར་ཞིག་གསུངས་པ་མཛད་ཀྱང་། ཨང་ཀི་ཉ་མ་དཔལ་དར་འབུམ། ཁྱེད་བུད་མེད་རྣམས་ཀྱི་རྣམ་ཐར་འདི། བསྟོད་ར་བརྗོད་ན་རང་མཐོང་སྐྱེ། སྨད་ར་བརྗོད་ན་ཁོང་ཁྲོ་སྐྱེ། ན་ཟུག་བརྗོད་ན་མཚང་ལ་ཕོག། ད་མི་རྒན་ང་ཡི་ཁ་ལ་ཉོན་གསུངས་ཏེ། ད་ཁྱོ་ཞ་བུ་མོ་འོ་ན་ཅིག་ཅི་ཟེར་ད་ཁྱོ་རང་ནམ་རྒྱུན་ཅོས་ཀ་ནེ་དེ་ཅོ་ནམ་རྒྱུན་ཅི་ཅོ་དེ་བསྟོད་ར་བཏང་ན་ནི་ཁྱོ་རང་རང་མཐོང་སྐྱེ་རུག་ཟེར་ཙོགས། ང་རྒྱལ་སྐྱེ་རུག་ཟེར་ཙོགས། ད་སྨད་ར་ཞིག་བཏང་ན་ནི་ཡང་ཁོང་ཁྲོ་སྐྱེ་རུག་ཟེར་ཙོགས། ད་ངོ་མ་ཁོ་རང་ན་ཟུག་ག་ཟུག་ཞིག་འདུག་ཁྱོ་རང་བུ་མོ་འོ་ནེ་དེ་ནེ་དེ་ཅིག་ཟེར་ན་ནི་ཡང་ཅིག་སེམས་ལ་ཕོག་འདུག་ཟེར་ཙོགས། དེ་སོང་བ་ད་མི་རྒན་ངའི་ཁ་ཞིག་ཉོན་ཧེ་གསུངས་ཀྱང་། ད་མི་རྒན་ང་ཡི་ཁ་ལ་ཉོན། ཁྱེད་སྙིང་ནས་ལྷ་ཆོས་བྱེད་པ་ན། བྱད་ཀྱི་ཕྱི་བདར་ཤོར་ནས་ཀྱང་། སེམས་ལ་ཕྱི་བདར་བྱེད་རེ་རན། ད་དེ་མ་བདེ་མོ་འདུག་ཨ། ད་བུ་མོ་ཁྱོ་རང་སྙིང་ནས་ཁྱོ་རང་སེམས་གཏིང་ནས་ཅིག་ཆོས་ཅོ་ཡིན་བསམ་ན་ནི་འོ་དེ་ནི་ཅི་ཟེར། འོ་གདོང་པ་བདེ་མོ་ཅོ་ཅེས། གདོང་པ་བདར་ཅེས། འོ་གདོང་པ་ཅི་དང་མི་འདྲ་ཅོ་ཅེས་པོ་ཨང་བ་བོར་ཏེ་དེ་ནེ་སེམས་མ་དེ་ནེ་ཕྱི་བདར་ཅོ་ཟེར་འདུག་ཨ། སེམས་མ་བདར་ཤ་ཅོ་སེམས་གཙང་མ་ཅོ་ཟེར་ཏེ། གདོང་གཙང་མ་ཅོ་ཅེས་པོ་ཨང་བ་བོར་ཏེ། བྱད་ཀྱི་ཕྱི་བདར་བྱད་ཟེར་ན་ང་དང་གདོང་ཟེར་ཏེ་ནོག་པ། བྱད་ཀྱི་ཕྱི་བདར་ཤོར་ནས་ཀྱང་། སེམས་ལ་ཕྱི་བདར་བྱེད་རེ་རན་ཟེར་ཏེ། ལེགས་འདོད་ཚུལ་འཆོས་སྤངས་ནས་ཀྱང་། དམན་པའི་གོ་ས་འཛིན་རེ་རན། བུ་ཁྱོ་འཁོར་མོས་ཤོར་ནས་ཀྱང་། མཚན་ལྡན་བླ་མ་བསྟེན་རེ་རན། ད་ཡིན་བདེ་མོ་འདུག་ཨ། འོ་དེ་ནི་ཅི་བུ་ཚ་ཁྱོ་ག་འོ་ནི་དེ་ནི་གཡོག་མོ་ཅོ་ཅེས་པོ་ཨང་བ་བོར་ཏེ་དེ་ནི་མཚན་ལྡན་མཚན་ཉིད་དང་ལྡན་པའི་དེ་ནི་བླ་མ་བསྟེན་དགོས་ས་ནོག་གསུངས་འདུག་ཨ། ཚེ་འདིའི་བྱ་དོན་སྤངས་ནས་ཀྱང་། ཕྱི་མའི་དོན་ཆེན་སྒྲུབ་རེ་རན། ནོར་སྡུད་སེར་སྣ་སྤངས་ནས་ཀྱང་། ཕྱོགས་མེད་སྦྱིན་པ་གཏོང་རེ་རན། དོན་དེ་ཚོ་ཤེས་ན་གྲུང་མོ་ཡིན། ཁྱེད་མོ་ཇུས་དང་བྱིའུ་ཅོ་ག་འདྲ། ལྕེ་བདེ་མོ་ལ་ལྷ་ཆོས་དཀོན། ཁྱེད་མོ་ཇུས་དང་ནགས་གསེབ་རྨ་བྱ་འདྲ། སྒེག་གཟུགས་མཁན་ལ་ལྷ་ཆོས་དཀོན། ཁྱེད་མོ་ཇུས་དང་ཚོང་འདུས་ཁེ་པ་འདྲ། ཁྲམ་སེམས་ཅན་ལ་ལྷ་ཆོས་དཀོན། ཁྱེད་ལྷ་ཆོས་ཚུལ་བཞིན་བྱེད་འདོད་ན། ང་ཕྱིར་འབྲོངས་ལ་ང་བཞིན་མཛོད། གདམས་ངག་ཡིན་ནི་ཡེངས་མེད་རི་ལ་སྒོམ་གསུངས་ཏེ། ད་ཁྱོ་ཞ་བུ་མོ་འོ་ཅིག་ཁ་ནེ་མ་བདེ་མོ་ཞིག་བཤད་ཅིག་མ་ནེ་འོ་ཆོས་ཅོ་ཅེས་མ་དཀོན་མོ་ཡིན་ནོག་གསུངས་ཏེ། ད་དེ་ཟུག་པའི་ཁ་ཅིག་གསུངས་ཏེ་འདུག་ཨ། ད་གལ་ཏེ་ཁྱོ་རང་ཆོས་ངོ་མ་ཁོ་རང་ཆོས་ཤིག་ཅོ་ཡིན་བསམ་ན་ནི་ངའི་རྗེས་སུ་འབྲངས་ཏེ་དེ་ནི་ང་ནང་བཞིན་ཅོས། གདམས་ངག་འོ་དེ་ནི་ཡེངས་པ་མེད་པོ་དེ་ནི་རེ་གཅིག་པོ་འདུག་སྟེ་སྒོམ་གསུངས་ཀྱང་། གསུངས་པ་སང་ནི་བུ་མོ་དེས་ཡང་ཅིག་ཞུ་བ་དེ་ཡང་གླུ་རྒྱུད་དེ་ཕུལ་ཀྱང་། ཨང་ཀི་རྗེ་བཙུན་རིན་པོ་ཆེ། འབྲེལ་ཚད་དོན་ལྡན་རྣལ་འབྱོར་པ། ང་ཉིན་པར་ཟིན་མེད་ལས་ཀྱིས་བྲེལ། མཚན་མོ་གཏི་མུག་གཉིད་དུ་སོང་། ནང་ནུབ་ལྟོ་གོས་ཀྱིས་བྲན་དུ་བཀོལ། ཆོས་ལ་བྱེད་པའི་ལོང་མ་བྱུང་ཟེར་ཏེ་ཞུས་ཀྱང་། ད་གང་ལྟར་ཉིན་ལ་ནི་ལས་སི་བྲེལ་ལ་སོང་སྟེ་ཁོམ་མི་ནུག། མཚན་ལ་ནི་གཉིད་ལ་སོང་སྟེ་ཁོམ་མི་ནུག། དེ་ནས་ཡང་སྔ་ཐོག་ཕེ་ཏོ་ནི་ཅི་ཡང་ཁར་ཇི་བར་ཇི་ཅོ་ཅེས་དེ་ཟུག་ཡ་དེ་ནི་དེ་ཟུག་གཡོག་པོ་འགྱུར་ཏེ་ད་ཆོས་ཅོ་ཅེས་ཁོམ་མི་ནུག་ཞུས་ཀྱང་། ཞུས་པ་ནི་རྗེ་བཙུན་ནས། ད་ཁྱོད་རང་དེ་ནི་ཆོས་རྣམ་པར་དག་པ་ཞིག་ཅོ་ན་དེ་ནི་འཇིག་རྟེན་ནི་ལས་ཀུན་དགྲ་ནང་བཞིན་ཚོར་ཏེ་དེ་ནི་ཨང་བ་འཕངས་ཏེ་བོར་དགོས་ས་ནོག་གསུངས་ཏེ། དེ་ནི་རྒྱབ་ཏུ་སྐྱུར་བཞི་མ་ཟེར་མཁན་མགུར་ཞིག་གསུང་ང་འདུག་ཀྱང་། ཨང་ཀི་ཉ་མ་དཔལ་དར་འབུམ། གསོན་དང་ཕྱུག་མོ་དད་པ་ཅན། ཚེ་འདི་བས་ཕྱི་མ་ཤུལ་ཐག་རིང་། རྒྱགས་ཕྱེ་གྲབས་སུ་ཆུད་ལགས་སམ། ད་གང་ལྟར་ཚེ་ཡི་སང་སྐྱེ་བ་རྟིང་མེ་དེ་ནི་ང་དང་ལམ་བོ་མ་ཐག་རིང་ཡིན་ནོག། དེ་སོང་པ་སང་ད་ཁྱོད་རང་སྐྱེ་བ་ཕྱི་མའི་རྒྱགས་ཕྱེ། སྐྱེ་བ་ཕྱི་མའི་ད་ལམ་ཆ་ཟེར་ན་ང་དང་ཅི་དང་གྲ་སྒྲིག་དགོས་ས་ནོག་པ། ཟ་ཅེས་འཐུང་ཅེས་ད་དེ་ཚོ་སང་རྒྱགས་ཕྱེ། སྐྱེ་བ་རྟིང་མེ་རྒྱགས་ཕྱེ་བ་གྲབས་བཅོས་པས་ན་གསུངས་འདུག་ཨ། རྒྱགས་ཕྱེ་གྲབས་སུ་ཆུད་ལགས་སམ། རྒྱགས་ཕྱེ་གྲབས་སུ་མ་ཆུད་ན་སྦྱིན་པ་ཡིན་པ་གཏོང་ཡང་འཚལ། འོ་ད་སྐྱེ་བ་ཕྱི་མའི་དེ་ནི་རྒྱགས་ཕྱེ་དེ་ཅི་ལགས་ཟེར་ན་སྦྱིན་པ་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཚོ། དེ་གཏོང་ཟེར་འདུག་ཨ། སྦྱིན་པ་ཡིན་པ་གཏོང་ཡང་འཚལ། དགྲ་སེར་སྣ་ཟེར་བའི་དགག་བྱའི་མཁན། འདིས་ཕན་པར་བཟུང་ཡང་གནོད་པ་སྐྱེལ། སེར་སྣ་དགྲ་བོ་ཡིན་པར་ཤེས་ལགས་སམ། ཤེས་ན་རྒྱབ་ཏུ་བསྐྱུར་ལ་ཐོངས། ཨང་ཀི་ཉ་མ་དཔལ་དར་འབུམ། ཚེ་འདི་བས་ཕྱི་མ་མུན་པ་ནག། སྒྲོན་མེ་གྲབས་སུ་ཆུད་ལགས་སམ། སྒྲོན་མེ་གྲབས་སུ་མ་ཆུད་ན་འོད་གསལ་ཡིན་པར་སྒོམ་ཡང་འཚལ། དགྲ་གཏི་མུག་ཟེར་བའི་རོ་ཉལ་མཁན། འདིས་ཕན་པར་བཟུང་ཡང་གནོད་པ་སྐྱེལ། གཏི་མུག་དགྲ་བོ་ཡིན་པར་ཤེས་ལགས་སམ། ཤེས་ན་ཡང་རྒྱབ་ཏུ་བསྐྱུར་ལ་ཐོངས། ཨང་ཀི་ཉ་མ་དཔལ་དར་འབུམ། ཚེ་འདི་བས་ཕྱི་མ་འཇིགས་པ་ཆེ། སྐྱེལ་མ་གྲབས་སུ་ཆུད་ལགས་སམ། སྐྱེལ་མ་གྲབས་སུ་མ་ཆུད་ན་ལྷ་ཆོས་ཡིན་པས་བྱེད་ཀྱང་འཚལ། དགྲ་ཉེ་འབྲེལ་ཟེར་བའི་ཤོལ་འདེབས་མཁན། འདིས་ཕན་པར་བཟུང་ཡང་གནོད་པ་སྐྱེལ། ཉེ་འབྲེལ་དགྲ་བོ་ཡིན་པར་ཤེས་ལགས་སམ། ཤེས་ན་རྒྱབ་ཏུ་བསྐྱུར་ལ་ཐོངས། ད་ཡིན་ནས། དགྲ་ཉེ་འབྲེལ་ཡིན་ཟེར་བའི་ཤོལ་འདེབས་མཁན། འདིས་ཕན་པར་བཟུང་ཡང་གནོད་པ་སྐྱེལ། ཉེ་འབྲེལ་དགྲ་བོ་ཡིན་པར་ཤེས་ལགས་སམ། ཤེས་ན་རྒྱབ་ཏུ་བསྐྱུར་ལ་ཐོངས་གསུངས་འདུག་ཨ། ད་ཡི་སྐོར་ལ་ང་ཅིག་ང་དངོས་སུ་ཉམས་མྱོང་ཞིག་ཞུ་རྒྱུ་ཡོད། ད་དེ་ངས་དེ་རིང་མི་ཞུ། ཐོ་རེ་ཞུ་ནི་ཡིན། ཡི་སྐོར་ལ་ཡ་ལེ། ཤེས་ན་རྒྱབ་ཏུ་བསྐྱུར་ལ་ཐོངས། ཨང་ཀི་ཉ་མ་དཔལ་དར་འབུམ། ཚེ་འདི་བས་ཕྱི་མ་ལམ་འཕྲང་རིང་། རྟ་ཕོ་ཚགས་སུ་ཆུད་ལགས་སམ། རྟ་ཕོ་ཚགས་སུ་མ་ཆུད་ན་བརྩོན་འགྲུས་ཡིན་པ་རྩོམ་ཡང་འཚལ། དགྲ་ལེ་ལོ་ཟེར་བའི་བསླུ་བྲིད་མཁན། འདིས་ཕན་པར་བཟུང་ཡང་གནོད་པ་སྐྱེལ། ལེ་ལོ་དགྲ་བོ་ཡིན་པར་ཤེས་ལགས་སམ། ཤེས་ན་རྒྱབ་ཏུ་བསྐྱུར་ལ་ཐོངས། ཞེས་གསུངས་པ། ད་གང་ལྟར་དེ་ཅི་གསུངས་འདུག་ཀྱག་ཟེར་ན་གང་ལྟར། འོ་ཅིག་གི་རྒྱགས་ཕྱེ་དེ་སྦྱིན་པ་ཡིན་ནོག། སྦྱིན་པ་བཏང་དགོས་ས་ནོག། འོ་དགྲ་དེ་སེར་སྣ་ཡིན་ནོག། སྤང་དགོས་ས་ནོག། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ད་ཅིག་གི་ ཚེ་ཕྱི་མ་དེ་ནི་མུན་པ་ཧྲན་ཏེ་ཀྱག། འོ་མུན་པ་སེལ་ཅེས་ཟེར་བས་དེ་ནི་ང་དང་སྒྲོན་མེ་ཙོགས་དེ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་འོད་གསལ་ཡིན་ནོག། དེ་སྒོམ་དགོས་ས་ནོག། དེ་ནི་གཏི་མུག་དེ་ང་དང་ཅིག་ཉལ་ཏེ་འདུག་ཅེས་དེ་ཀུན་དགྲ་བོ་ཡིན་ནོག། འོ་དེ་ཀུན་ཤེས་ཏེ་དེ་ཀུན་སྤངས་ཏེ་ཉལ་ཅེས་མེད་ཀྱག། དེ་ན་ཙོགས་ལ་དེ་ནི་ཅིག་ཚེ་ཡི་སང་ཚེ་སྐྱེ་བ་རྟིང་མ་དེ་ནི་ང་དང་འཇིགས་པ་ཆེ་ཡ་ཀྱག། དེ་ནི་འཇིགས་པ་ཆེན་མོ་ཡོད་ས་ང་དང་ནམ་རྒྱུན་སྐྱེལ་མ་ཟེར་ཏེ་ད་འཇིགས་པ་ཆེན་མོ་ཡོད་ས་ང་དང་ཡ་ཏོ་བར་དུ་ཁྲིད་དེ་ཆ་ནོག་པ་ལ། དེ་འཇིགས་པ་ལས་སྐྱོབ་མཁན། འོ་ད་དེ་འཇིགས་པ་ལས་སྐྱོབ་མཁན་པོ་ཚེ་ཕྱི་མའི་འཇིགས་པ་ལས་སྐྱོབ་མཁན་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ང་དང་དམ་པའི་ཆོས་ཅོ་ཅེས་པོ་ཡིན་ནོག། དེ་སོང་པ་སང་དེ་ཅོ་དགོས་ས་ནོག། དམ་པའི་ཆོས་ཅོ་མཁན་ལ་དེ་ནི་ང་དང་དགག་བྱ་དགག་སེལ་ཅོ་མཁན་པོ་སུ་ནོག་ཟེར་ན་ང་དང་གཉེན་དྲུང་པོ་དེ་ཀུན་ཡིན་ནོག། དེ་ཀུན་དགྲ་བོ་ཡིན་པ་ཤེས་དགོས་ས་ནོག། དེ་ཀུན་དགྲ་བོ་ཡིན་པ་ཤེས་ཏེ་དེ་ནི་ང་དང་ཕང་དགོས་ས་ནོག། འོ་ད་དེ་ཟུག་གསུངས་ཏེ་དེ་ནི་ཚེ་འདི་སང་དེ་ནི་ཚེ་ཕྱི་མའི་དེ་ནི་ང་དང་ལམ་དེ་ཐག་རིང་ཡ་ཡོད་ཀྱག། དེ་སོང་པ་སང་ད་ལམ་ཐག་རིང་མོ་ཆ་ཟེར་ན་ང་དང་རྟ་དགོས་ས་ནོག། དེ་སོང་པ་སང་རྟ་ཙོགས་དེ་ང་དང་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་བརྩོན་འགྲུས་ཡིན་ནོག་གསུངས་འདུག་ཨ། བརྩོན་འགྲུས་དེ་དེ་སོང་བརྩོན་འགྲུས་བསྟེན་དགོས་ས་ནོག། དེ་ནི་ལེ་ལོ་ཟེར་མཁན་པོ་ང་དང་དགྲ་བོ་ཡིན་ནོག། ཨ་ལ་དེ་ཡང་ང་དང་དེ་ནི་ཕང་དགོས་ས་ནོག་གསུངས་ཏེ། ད་མདོར་བསྡུས་ན་འུ་ཟུག་ཞིག་གསུངས་འདུག་ཨ། དེ་ནི་བླ་མ་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པས་དེ་ཟུག་གསུངས་པ་སང་དེ་ནི་བུ་མོ་དེས་ཞུས་ཀྱག། བླ་མ་ལགས། ད་ཚེ་ཕྱི་མའི་གྲབས་ཨ་ལ་ད་སྐྱེ་བ་རྟིང་མའི་ང་དང་གྲ་སྒྲིག་ཙོགས་ནི་ང་ཅི་ཡང་དེ་ནི་ང་ད་ས་ཚུགས་པ་མ་ཅོས་པིན། ད་ངའི་སྐྱེ་བ་རྟིང་མའི་དེ་ནི་གྲ་སྒྲིག་ཞིག་ཏན་ཏན་ལ་ངས་ཅོ་ཡིན། དེ་སོང་པ་སང་ཉེ་རང་ཡང་སྒོམ་ཁྲིད་ཅིག་ང་ཐུགས་རྗེ་འཛིན་ཏེ་ས་ལ་ད་ཞུས་ཀྱག། དེ་ནས་སྙིང་ཐག་པ་ནས་ཞུ་བ་བོར་བ་སང་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པའང་ཐུགས་ཤིན་ཏུ་ཐད་དེ་ཁོང་གསུངས་ཀྱག། ད་ཁྱོད་རང་སྙིང་ཐག་པ་ནས་ཆོས་ཅོ་ཡིན་བསམ་ན་དེ་ནི་ང་ཞའི་ལུགས་ལ་ངའི་ལུགས་ལ་དེ་ནི་ཁྱོད་རང་མིང་སོ་མ་སྤོ་དགོས་ཤེས་ཅང་མེད་ཀྱག། སྐྲ་བྲེག་དགོས་ཤེས་ཅང་མེད་ཀྱག། སྐྲ་མ་བྲེག་ག་སྐྲ་ཡོད་ཡོད་ག་དེ་ནི་ང་དང་སངས་རྒྱས་ཤེས་ཡོད་ཀྱག། དེ་སོང་པ་སང་སྐྲ་ཅོ་ཅེས་དང་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཅིག་ཡང་གོས་ལག་བསྒྱུར་ཅེས་སོགས་དེ་ཚོ་ཅང་དགོས་ས་མ་ནོག་གསུངས་ཏེ་དེ་ནི་ཁོང་སྒོམ་ཁྲིད་སེམས་ཀྱི་ཉམས་ལེན་དཔེ་བཞི་དང་དོན་ལྔ་དང་བཅས་པའི་ཡང་མགུར་ཞིག་གསུང་ང་མཛད་ཀྱག། ད་དཔེ་བཞི་དེ་ང་ད་གོ་མ་དཔེ་དེ་ནམ་མཁའ་དཔེ་བོར་འདུག་ཨ། ཨང་ཀི་ཉ་མ་དཔལ་དར་འབུམ། འོ་ན་ཕྱུག་མོ་དད་ཅན་མ། ཁྱོད་ནམ་མཁའ་འདི་ལ་དཔེ་ལོངས་ལ། མཐའ་དབུས་མེད་པའི་སྒོམ་ཞིག་གྱིས་གསུངས་ཏེ། དེ་ནས་དཔེ་གཉིས་པ་དེ་ཉི་ཟླ་ཉི་མ་དང་ཟླ་བ་དཔེ་བོར་འདུག་ཨ། ཉི་ཟླ་གཉིས་ལ་དཔེ་ལོངས་ལ། གསལ་འགྲིབ་མེད་པའི་སྒོམ་ཞིག་གྱིས་གསུངས་ཏེ། དེ་ནས་དཔེ་གསུམ་པ་དེ་རི་དཔེ་བོར་འདུག་ཨ། རི་བོ། རི་བོ་འདི་ལ་དཔེ་ལོངས་ལ། འཕོ་འགྱུར་མེད་པའི་སྒོམ་ཞིག་གྱིས་གསུངས་ཏེ། དེ་ནས་དཔེ་བཞི་པ་དེ་ཅི་འདུག་ཟེར་ན། རྒྱ་མཚོ་དཔེ་བོར་ཏེ། རྒྱ་མཚོ་ཆེ་ལ་དཔེ་ལོངས་ལ། ཁ་གཏིང་མེད་པའི་སྒོམ་ཞིག་གྱིས་གསུངས་འདུག། ད་དཔེ་བཞི་དེ་ནོག། དེ་ནས་ད་དོན་དེ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན། རང་གི་སེམས་ལ་དོན་གྱིས་ལ། ཁུ་འཕྲིག་མེད་པའི་སྒོམ་ཞིག་གྱིས་གསུངས་ཏེ། འོ་ད་དེ་ཟུག་གི་ཁོང་སྒོམ་ཁྲིད་ཞིག་སལ་ཏེ་ཀྱག། དེ་ནས་སྒོམ་ཁྲིད་སལ་ཏེ་དེ་ནས་ད་ལུས་ང་ད་ག་ཟུག་འདུག་དགོས་ཤིན། ད་ང་ད་རྡོ་རྗེ་སྐྱིལ་ཀྲུང་འདུག་ཅེས་སོགས། དེ་ནས་ལུས་གནད་དང་སེམས་གནད་དེ་ཀུན་ད་རང་མཛད་དེ་དེ་ནས་སྒོམ་བཅུག་པ་སང་། དེ་ནས་བུ་མོ་དེ་ཡ་དེ་ནས་ཉམས་རྟོགས་བཟང་པོ་སྐྱེས་ཏེ། དེ་ནས་ཐེ་ཚོམ་དང་གེགས་སེལ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་དེ་ནས་ཡང་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་ཁོང་གི་ཞུ་བ་ཞིག་ཡང་གླུ་བསྒྱུར་ཏེ་ཕུལ་ཀྱག། ཨང་ཀི་རྗེ་བཙུན་རིན་པོ་ཆེ། འོ་ན་སྐྱེས་མཆོག་སྤྲུལ་པའི་སྐུ། ང་ནམ་མཁའ་སྒོམ་དུ་བདེ་ལགས་ཏེ། ལྷོ་སྤྲིན་སྒོམ་དུ་ཅུང་མ་བདེ། ད་ལྷོ་སྤྲིན་སྒོམ་པའི་གདམས་ངག་ཞུ། ད་ངས་ཨི་ཀ་ནས་གཅིག་འགྲེལ་བཤད་རྒྱབ་ད་ན་དེ་ཚང་མ་མི་མཁྱེན་ཅི་ཅང་མེད་ཀྱག་ཡ། ད་ཁོང་ཅི་ཞུས་ཀྱག་ཟེར་ན་བུ་མོ་དེ་སེ་རྗེ་བཙུན་མི་ལ། ང་ནམ་མཁའ་སྒོམ་ཅེས་ད་ཅང་སྟོ་མི་རག་པ་ཡིན་ན་ཡང་ད་ནམ་མཁའ་སྤྲིན་པ་དེ་སྒོམ་ཅེས་ཙེ་ཞིག་བདེ་མོ་ཞིག་མི་རག། དེ་སོང་པོ་ད་སྤྲིན་སྒོམ་ཅེས་སི་གདམས་ངག་ཞིག་སལ་ཞུས་ཀྱག། ད་དེ་ཚོ་ཚང་མ་ཡོང་ཡ་རེད། ཉི་ཟླ་སྒོམ་དུ་བདེ་ལགས་ཏེ། གཟའ་སྐར་སྒོམ་དུ་ཅུང་མ་བདེ། ད་གཟའ་སྐར་སྒོམ་པའི་གདམས་ངག་ཞུ། རི་བོ་སྒོམ་དུ་བདེ་ལགས་ཏེ། རྩི་ཤིང་སྒོམ་དུ་ཅུང་མ་བདེ། ད་རྩི་ཤིང་སྒོམ་པའི་གདམས་ངག་ཞུ། རྒྱ་མཚོ་སྒོམ་དུ་བདེ་ལགས་ཏེ། རྦ་རླབས་སྒོམ་དུ་ཅུང་མ་བདེ། ད་རྦ་རླབས་སྒོམ་པའི་གདམས་ངག་ཞུ། རང་སེམས་སྒོམ་དུ་བདེ་ལགས་ཏེ། རྣམ་རྟོག་སྒོམ་དུ་ཅུང་མ་བདེ། ད་རྣམ་རྟོག་སྒོམ་པའི་གདམས་ངག་ཞུ། ཟེར་ཏེ་དེ་ནས་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་ཞུས་པ་སང་། དེ་ནས་རྗེ་བཙུན་ཁོང་ཡང་འོ་ད་བུ་མོ་དེ་སྒོམ་སྐྱེས་ཏེ་འདུག་དགོངས་ཏེ་ཁོང་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་ཁོང་ཡང་ཐུགས་མཉེས་ཏེ། དེ་ནས་མོའི་ཞུས་ལན་དུ་གེགས་སེལ་བོགས་འདོན་ནི་མགུར་ཞིག་གསུང་ང་མཛད་ཀྱག། ཨང་ཀི་ཉ་མ་དཔལ་དར་འབུམ། ཉོན་དང་ཕྱུག་མོ་དད་ཅན་མ། ནམ་མཁའ་སྒོམ་དུ་བདེ་ལགས་ན། ལྷོ་སྤྲིན་ནམ་མཁའི་ཆོ་འཕྲུལ་ཡིན། ནམ་མཁའ་རང་གི་ངང་དུ་ཞོག། ཉི་ཟླ་སྒོམ་དུ་བདེ་ལགས་ན། གཟའ་སྐར་ཉི་ཟླའི་ཆོ་འཕྲུལ་ཡིན། ཉི་ཟླ་རང་གི་ངང་དུ་ཞོག། རི་བོ་སྒོམ་དུ་བདེ་ལགས་ན། རྩི་ཤིང་རི་བོའི་ཆོ་འཕྲུལ་ཡིན། རི་བོ་རང་གི་ངང་དུ་ཞོག། རྒྱ་མཚོ་སྒོམ་དུ་བདེ་ལགས་ན། རྦ་རླབས་རྒྱ་མཚོའི་ཆོ་འཕྲུལ་ཡིན། རྒྱ་མཚོ་རང་གི་ངང་དུ་ཞོག། རང་སེམས་སྒོམ་དུ་བདེ་ལགས་ན། རྣམ་རྟོག་སེམས་ཀྱི་ཆོ་འཕྲུལ་ཡིན། སེམས་ཉིད་རང་གི་ངང་དུ་ཞོག་གསུངས་ཏེ། ད་དེ་ཟུག་གི་གེགས་སེལ་བོགས་འདོན་ནི་མགུར་དེ་གསུང་ང་མཛད་ཀྱག། གསུངས་པ་སང་། དེ་ནས་སེམས་ཆོས་ཉིད་ཀྱི་གནས་ལུགས་གཏན་ལ་ཕབ་སྟེ། ད་ཁོང་རང་བུ་མོ་དེ་སེ་ཉམས་ལེན་མཐར་ཕྱིན་པ་ཞིག་བཅོ་ཡ་ཅིག། དེ་ནས་སྟེང་ནས་བུ་མོ་དེ་ཁོ་རང་ལུས་ཁོ་རང་མ་སྤངས། ལུས་དེ་ན་ཁོ་རང་ད་རོལ་མོའི་སྒྲ་དང་བཅས་ཏེ་དེ་ནས་མཁའ་སྤྱོད་དུ་ཕེབས་ཀྱག། ད་གང་ལྟར་འཇའ་ལུས་འདུག་ཟེར། གཞན་མ་ནི་ད་ང་དང་ཚོ་མི་དཀྱུས་མ་ཚོ་ཤི་རེད། དེ་ཟུག་གི་དེ་ནས་མ་ཡིན་པ་ཁོ་རང་ལུས་དེ་ན་ཁོ་རང་ཞིང་ལ་ཕེབས་སོང་ཀྱག། ད་འཕུར་ཏེ་ཟེར་ན་ཅི་ཟེར་ན་ད་འོ་རོལ་མོའི་སྒྲ་དང་བཅས་ཏེ་དེ་ནས་མཁའ་སྤྱོད་དུ་གཤེགས་མཁན་དེ་ཟུག་གི་དེ་ནས་འོ་བུ་མོ་ཁྱད་པར་ཅན་དེ་ཟུག་གི་སློབ་མ་ཞིག་ཡིན། ད་དེ་བུ་མོ་དེ་ད་ཁོང་ཐུགས་སྲས་མང་པོ་ཞིག་ཀྱག་པ། ཐུགས་སྲས་ནང་གི་ནང་ནས་ད་ཁོང་སྲིང་མོ་བཞི་ཟེར་ཏེ་ཀྱག་བུ་མོ་བཞི། འོ་ད་བུ་མོ་བཞི་ཟེར་ནང་ནས་གཅིག་ད་འོ་ཁོང་ཡིན་ནོག་ཡ་ལེ། འོ་ད་ད་ཡི་སྐོར་དེ་ང་དང་དེ་ནས་ཉ་མ་དཔལ་དར་འབུམ་དང་སྦྱར་བའི་སྐོར་དེ་ཞུ་ཚར་ཏེ་ནོག། ད་ཐོ་རེ་ང་དང་དེ་ནས་སེ་བན་རས་པ་དང་སྦྱར་བའི་སྐོར་དེ་ཞུ་ཅེས་ཡིན། ཡ་ཇུ། བསོད་ནམས་འདི་ཡིས་ཐམས་ཅད་གཟིགས་པ་ཉིད། ཐོབ་ནས་ཉེས་པའི་དགྲ་རྣམས་ཕམ་བྱས་ཏེ། སྐྱེ་རྒ་ན་འཆིའི་རྦ་ཀློང་འཁྲུགས་པ་ཡི། སྲིད་པའི་མཚོ་ལས་སྒྲོལ་བར་འགྲོ་བར་ཤོག། དུས་གསུམ་གཤེགས་པའི་རྒྱལ་བ་ཐམས་ཅད་ཀྱིས། བསྔོ་བ་གང་ལ་མཆོག་ཏུ་བསྔགས་པ་དེས། བདག་གཞན་དགེ་བའི་རྩ་བ་འདི་ཀུན་ཀྱང་། བཟང་པོ་སྤྱོད་ཕྱིར་རབ་ཏུ་བསྔོ་བར་བགྱི། གསུངས་པ་ནང་བཞིན། དེ་ནས་ད་བདག་གིས་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པའི་རྣམ་ཐར་ཉན་པ་ལ་སོགས་པའི་དགེ་བའི་རྩ་བ། དེ་ནས་ཅི་དང་ཅི་ཞིག་བསགས་ཏེ་ཡོད་ན་དེ་ཀུན་དེ་ནས་སེམས་ཅན་ནི་དོན་དུ་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ། དེ་ནས་ང་དང་དུས་གསུམ་གྱི་སངས་རྒྱས་དེ་ནས་ཚོགས་ལ་དེ་ནས་རྒྱལ་སྲས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ། འོ་ཁོང་ངོས་ནས་དེ་ནས་བསྔོ་བ་ག་ཚོད་ཞིག་མཛད་དེ་ཡོད། འོ་དེ་ཚོ་སེ་དེ་ནས་ངའི་དགེ་བའི་རྩ་བ་འདི་ཡང་ཡོངས་སུ་བསྔོ་བར་བགྱིའོ་བསམ་སྟེ་བསྔོ་བ་མཛད། ཡ་ཇུ།